Den koni fu den gaansama fu mi, noiti mi o fika fu go teke fu taa sama. Den sabi fu den gaansama fu mi, noiti mi o fika fu go teke fu taa sama. You turn my life upside down, and if I ever lost my mind, lost my mind. You turn my life upside down. You chose to leave me behind. I don't hold grudges. Koni fu den gaansama fu mi, noiti mi o fika fu go teke fu taa sama. Den sabi fu den gaansama fu mi, noiti mi o fika fu go teke fu taa sama. Mi dati e biibi den obia, libi anga lobi anga koni. Taigi den pikin wan pe wi komoto, meke den sabi den story. Tangi fu bun na kodya, libi anga sama di wani. Yu no mu go suku sani, fu go poti kunu a ini a fami. You turn my life upside down. If I ever lost my mind, lost my mind. You turn my life upside down. You chose to leave me behind. I don't hold grudges. Koni fu den gaansama fu mi, noiti mi o fika fu go teke fu taa sama. Den sabi fu den gaansama fu mi, noiti mi o fika fu go teke fu taa sama. Kengi fu libi a no keliki, dwalu fu lon anga wi mi e taki. Taigi den pikin wan pe wi komoto, meke den sabi den story. Tangi fu bun na kodya, libi anga sama di wani. Yu no mu go suku sani, fu go poti kunu a ini a fami. You turn my life upside down. If I ever lost my mind, lost my mind. You turn my life upside down. You chose to leave me behind. I don't hold grudges. You turn my life upside down. If I ever lost my mind, lost my mind. You turn my life upside down. You chose to leave me behind. I don't hold grudges. En we taki baka taki gi u alikiman fu Wi Lutu Media. A son. A son, dati taki la technique. A man á be poti, e poti, est-ce que yo poti mic fu wi? Ok, dati taki, est-ce que u e yee wi, u e si wi bun? Efu u á yee, u á si, na u piki u gaw gaw, ke u seeka problème de comité, no, no. Dati taki den son fu wi opo bun, la technique ala sani bun, na we gwe. Yes, yes. Ok, ya. Ok, dati taki ala sani sete enke fa a mu sete. Ke u seefi. Ok, c'est parfait. Ok, ala sani sete enke fa a mu sete, dati bun. Na enke fa u be taigi u kaba, da we taki kiya pikin abi sabi kiya, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Mi á lei. Mi dya á sa fu den taa baala fu mi ya so. Den kiya wan pikin kaba, den sa fa a be kiya. Na tata meke u, dus na sama kiya wi, u be de pikinenge tu. Ye fusutan, dus da a gudu na a pikin. Na a éducation seefi e go de pair, den poi te taki anga a kiya fu a pikin, fu tamaa kande a man mu kon de wan sani a ini a goontapu ini ya. Na namo, te i kiya wan pikin da tamaa a man mu de, a man mu fee go à la lune. E so a man mu, voilà. Kon taki wi si a man abi taanga yesi, kon taki na, na kiya. Ya, a man na pikin a man de. Dus na yu mu yeepi a man fu a man fusutan taki a taanga yesi di a abi de. Bon, be, tyali langa na ala yuu, ma tyali langa a mu wai en poti a se. Fresco, dipi kon disi, ei, fa man fi di a ini a cadrage. Na excusez. Ya. Ok, dati taki u yee a définition fu a baala ya san na kiya pikin. Baka ten na wo go, dati taki, ma fosi u taki, ok, na a définition, na a exacte définition, dati taki, juste, voilà, voilà. Oui. Ma fosi u taki, dati taki kiya pikin, wo akisi taki, est-ce que enke fa u de ya so, baala, gi wi a abi wan yali fu, ok, meke wan pikin, efu a ná abi yali fu meke wan pikin? Yali, mi á sabi fa a abi wan yali exactement, mais mi sabi taki a abi son yali yo meke a pikin, ya. Be na u kan taki a o moo fii gi i. Kande i doo wan yali kaba pe, kande i e wooko, i toon gaangaan manengee, den sowtu sani de. Da a o moo fii gi i, ma kande i meke wan pikin yonku yonku. Te i taki yonku yonku, omen yali so? Mi á sabi, kande, á sabi no, kande wan 15, 16 ans, den yali, den pikin yali so. Ye, ye, da i meke pikin kaba, c'est sûr que taki a o moo taanga fi iseefi mu luku a pikin de, kande na pa ofu mma o abi fu luku a pikin de gi i. Mister Allen, gi yu, est-ce que a abi wan yali fu meke wan pikin taki, ok, na a yali ya so i capable fu solugu wan pikin, efu a ná abi no wan yali gi i? Bon, i sabi, nownow ya, den man kon poti wan code, wan sowtu code gi wi, we luku taki, bon, be, den man be taki a deseni di pasa de, taki na fanafu 18 yali wan pikin abi doo a gwe a man. Nownow ya den man saka en baka kon a 15, 16. Enfin, we luku a paradigme di u de, efu wan uman di kande, bon, bika yu du be de a uya, te den wasi koli yu, i bobi sutu, ala den sani de, bon, ná ogii sani, na tide di goontapu, ala goontapu baka go kon de a Ghana, da ala den sani de kon toon wan problème. Ma fu mu taki seefi taki, efu a abi wan yali exactement, boi, te i taki wan point de vue personnel, na personnel sani u de, ma bon, mi sabi sama di meke pikin a 12, 13 yali, 14 yali. Ma kon taki enke fa i de a so, est-ce que fi i pikin meke, ok, fi i pikin meke pikin, mi á, fi i abi uman pikin. I ná wani en so, ma efu a kon so, papa. Ya abi fu teke en. San mi o man du? Ma fosi u doo den pisi na ape, kon taki, fi i pikin mu meke yali na 15 yali, den sani de. Est-ce que i man tapu en taki a meke pikin na den yali na ape? I sa tapu en anga éducation. Fa i e tapu en? So, dati wani taki, enke fa, après, iniwan sama abi en méthode, iniwan sama abi en fasi fa ai procéder, ma somen langa a résultat final e koosube na a seefi. Problème ná de. I sabi, a pikin fi yu, mi si enke taki, efu na wan uman pikin, enke fa u taki, a wisi manenge seefi, i mu e taigi a man tyalanga taki, baala, luku no, a yali di mi si i abi ya kaba, ai gei enke i sa abi wantu pikin fi i kaba, baala, a so i mu waka, a so i mu waka o. A ná wani taki, une fois de plus, wan conseil ná obligé fu influencer wan choix. Dati wani taki, i e gi a pikin fi i, i sa taki san i wani, a pikin fi i na conseil yo man gi en. I ná e dicter en weiti. Ok? Ma wan pikin di i meke, ma i e taigi en taki na so, en a so a mu de. Ye, ma na wan libisama. Dati wani taki di machine, di en système na enseefi e fonctionner fi enseefi. Donc, yu mu prêter attention fu a éducation di i e gi a pikin fi yu, a mu kon koosube fi i, fu a mu aliki san i e taigi, fu a mu accepter aliki a sani di i e taigi en, tamaa fu a mu poti en en pratique, fu a mu si taki, oo, a sani di a tata taigi mi, a man lei o. Ye fusutan? Donc, ma, ná enke taki di yo taigi a man taki, e so a uman e so a man taki, baala, a sani de ya mu du en, da a o aliki yu, e so a ná o aliki, da a lon go, da a go du en. Ala den sani de na suku e suku fa a équilibre mu de fu, tout justement, te we taki a éducation, ne u éviter den sani de, fu a pikin fi i, kande a mu teke bee, kande a 12, 13, 14, 15, 16 ans. Ok. Fresco, san na yu avis sur a sani de? Est-ce que, kon taki, enke fa i de ape, ne i pikin, i man empêcher i pikin fu a meke pikin fuuku? Non, mi á man empêcher en, bika a leti enke fa Mister Den taki, a sama, a wan sama a de, yu á wai de, a éducation, a o be na a éducation, a fu éviter den sani de, somen fu den sani de fu, par exemple, a pikin á teke bee fuuku. Ma fi i taki anga a sama, a sama di abi fi en ati, a abi fi en denki, ala sowtu sani. Mi denki na san a wani, a dati a o du. Donc, kon taki, te i taki san a wani ai du, dati wani taki, kon taki, gi wi, u tu man, bika na a seefi point di u tyai kon, u ná abi no wan pouvoir den pikin tapu fu u mu taki a sani. Si. San na a pouvoir di i abi? Ya, bika fi i taki, i taki te i taki anga en, a san a wani a o du, a pikin fi i, di na yu e luku fi en ete, ná no wan pouvoir na en tapu. Ma ne mi e taigi i tu, a leti, a pikin i meke en kaba, a yu o so ai tan ala sani. Ma wan sama a de tu, iseefi de ya, wan sama i de tu. Enseefi abi fi en denki, a ná fu di kande fu a pikin fu mi, a ná aliki mi a ini wan sani, est-ce que na a sani de wani taki mi ná abi pouvoir na en tapu? Ye si enke na a sani de. Mi á si enke na a sani de, parce que a taki mi, na taki na en sama i yee. Ok, i taki, ok, na a pikin fi yu, i taigi en wan sani, ne a yee na a sani ya so, ne a yee na a sani di i taigi en, est-ce que i ná abi pouvoir, ne i taigi i pikin taki a á mu somoko? Est-ce que a pisi de i feni taki, ok, ne a somoko, na ai du meke a somoko efu anga en eigi wani? Fu mi taigi en taki a á mu somoko? Ma mi taigi en taki a á mu somoko, ne a somoko, da a mi du. Mister Den? Non, mi, i sabi, a fasi fa mi, a paradigme fu mi, ete wan, une fois de plus, na ini wan point de vue, ma na wan personnel sani u de. Ma na wan point de vue personnel wo gi. So, mi, efu mi taigi i taki i ná mu somoko, ne i e boo go somoko. Mi o fika yu, ma i si san a somoko e kostu yu. I mu sabi taki a sani de, ala u fiya mu de eens anga a sani de, u mu d'accord anga a sani de. U mu sabi taki iniwan action e provoquer wan réaction a baka. So, di i wani somoko, pe yo feni a moni fi i bai tabaka? Ma na kande na a moni di yo gi en taki a bai sani a sikoo, den sani na a pikin ya. Mi o taigi i taki luku no, pa, i wani somoko, wakiti te i á de, di i de fi i seefi ai bigin somoko. Voilà. Ma ok, ok, ma efi ye gi en wan moni, kande a pikin e go a sikoo, ye gi en wan moni taki na a moni di a mu nyan, den sani na ape, na a bai koli ya baka, na a moni, na a bai fa den kai. Bika so wan dei gaantangi fi i, merci beaucoup. A man taki, a ná fa den e kai en, a ná pouvoir i ná abi na en tapu, na autorité i ná abi na en tapu. Dati wani taki, est-ce que yu enke wan parent, i mu abi wan autorité na a pikin fi i tapu, wan sowtu makiti na a pikin fi i tapu? Ai dépend, pouvoir, autorité, bon, dan na a pikin so a seefi sani ete. I ná man taki i ná abi autorité e so pouvoir na a pikin fi i tapu. Parce que, au fait, a cadre ini di e, kon taki a osu ini di e kiya a pikin fi i, di a pikin fi i e goo kon, a pikin sabi taki a abi autorité a ini a osu ini. Du fu mama anga du fu papa. Ok? So, da u ná man taki a man ná e lesipeki, kon taki i ná abi pouvoir na a man tapu, te i taigi en wan sani. A pikin, au fait, tu, a fasi fa mi e si enke u mu essayer fu du a sani, dus ná taki na soso restriction. I mu taigi a man san a man abi fu du, san, ce qu'il peut faire, anga san a ná man du. Da, non, na ce qu'il peut faire. Den sani di a man du. Na fegete a man. Anga den sani di a ná man du. A abi sani di yo man du, i abi droit et devoir. Ma fi i taigi en taki a leti enke fa we taki abaa a somoko sani ya so. Efi i taigi en taki, ok, wa o teke a somoko sani, wo teke en moo simple. Fanafu sowan yuu, sowan yuu, ya mu go a ganda. Neen ai komoto, i go a ganda. Da taki i ná abi no autorité na a pikin fi i tapu. Non, ma den sani de ná e feni peesi a uman ya. Den sani de ná e feni peesi a uman ya ete. I sabi, au fait, i mu e taki anga a pikin fu a pikin sa sama a yu. Dus yu tya langa tu, i mu pii en te a de dyaga te be na i wani fee komoto a ganda. Fu a man mu si taki, ei, o u pii nownow de, a man no de a blague, hein. Ma a ná wani taki a pikin fi i na violente, o violente en, taki ala yuu te a man taki wan sani, te i taigi en, da i si be a man bali en, te i tya doti basi ede, non. A autorité fi i di i abi, ye meke a man lesipeki, lesipeki fa we taki anga a seefi sakasiten ya. Taki baa, tide i ná e go a plateau. A tyobo sani fi i di i be mu wasi, i ná wasi en ete. Terminé. Fresco, yu? Da ne mi e taigi i, a leti enke a man be o taki, ma mi ná abi wan gaan pikin so ete fu taki, fu mu, kande a ini wan taa exemple, mi sa gi i, ma fu autorité sani, ma après den pikin de seefi de moo nyoni, tu vois. A ná wan gaan gaan pikin enke a moo gaan boi di i sa taigi wan sani da a go a ganda. Ma a ini a tu enke fa we taki ya so, Mister Langa, Fresco. À partir fu omen yali ye bigin poti wan tuutuu autorité parentale gi a pikin fi i, taki a mma anga ppa seefi, ne na ya we poti wan autorité parentale gi, taki na so so so, à partir fu omen yali seefi? Ouais, mi si enke taki ala sani na fuuku fuuku i mu bigin en. Te i taki fuuku fuuku, omen yali? Gi wan yali. Somen langa i si taki a pikin bigin e fusutan sani kaba, ne i sende en go du wan sani. Kande kon taki, 3 yali, den sani na... Ouais, no, den yali di i si a bigin fusutan sani. Mi á man gi i wan yali exactement, somen langa i si a pikin fi i e fusutan sani, i sende en go na ini a wan peesi de, a sabi fu go e go teke a sani de tyai kon gi i. Na ape ye bigin seti a wooko fi i kaba. Sensi ten a bigin bigin. Mister Dalan, omen yali i si enke taki ye, i mu imposer a autorité. Baala, di ye meke en kon teke en a data osu. A apprentissage. Ma a pikin na a yali de wan kolo seefi, tu, a pikin ná e fusutan wan sani. Ai fusutan kaba, bika fa ai du sabi taki a mma na en mofu na a bobo mofu a man. Ai fusutan kele. Den Suédois tu, den man meke wan étude tu. Den man taki na a beibi, pe i meke a pikin de, den man taki na leti enke wan sowtu énergie de a ini a pikin ini tu. Be na leti enke wan sowtu bombe atomique. Dati wani taki pe a man de entre a yali di we taki ya, 0 yali go doo kande 3 yali, na den yuu de a man e de ini moo opo. Na den yuu de a man e fusutan ala sani, da fi i wakiti. A problème di e pasa tu tu, wan pikin parenthèse. I no mu gi a pikin wan habitude, da i taki te a man o kon bigi, oh, di a o moo fusutan, da yo kengi en. Attends, a sani di i leli ala dei pendant 5 ans, luku ya, baala, na taa ya we, ya aliki wan poku ya 3 dei, i sabi en kaba. Den sani na kande 10, 15 ans, ya aliki wan mélodie. Te we taki about habitude, te mi e poser des questions, tu, ma ya de fu mi kan yu ne bakadati, ala man intervenir à tour de rôle. Te we taki about habitude, bika ya i si, i taki ya mu gi a pikin wan habitude fu a mu kon gwenti. Te we taki about habitude, san we si enke na habitude ya mu gi a pikin fu di i si enke taki a o fika anga en, a o go anga en. Efi i taki puu i koosi fi i, puu i koosi, poti en go a ini a sani ini anda, wanten a mu puu en saka fika a doti ya. I kaba nyan, teke a pala fi i, saka en go na anda, wanten a mu fika en na ape. Na habitude, dati wani taki ye gi a man a gwenti taki te a kaba nyan, a mu diki a beenki fi en, meke a go saka en na anda. Ofu kande a puu a buuku fi en, meke a go poti en na anda. Na pikin pikin ye gi a man habitude de kaba. Te a man o doo wan pisi, a man o sabi taki no, te a puu a buuku fi en, na anda a mu go saka en. A sani de i ná e kon na en tapu moo, bika i gi a man habitude kaba. Plus, i mu luku wan sani anga a sani fu habitude sani de, Flexi. Kande, par exemple, a pikin toon i pikin ye. Di te de a abi son mma ofu ppa di e gi a téléphone. Taki kande fu a pe, a mu pee anga en, fu a mu bali. Da, baka wantu ten i seefi, den e si taki den ná e wani gi en moo. I e fusutan? Den ná e wani gi en moo, da te den á wani gi en de, san ai du? A bali ai bigin e bali tu. Bika i be gwenti en a wan sani di, nono, den e wani puu en. Dati wani taki, i fende taki a doo wan yuu kaba di a sa wooko sondee a sani de, ma no. I be gwenti en a sani kaba. Ok, kon taki den sowtu habitude, na wan bun habitude fu... A ná wan bun habitude. Ok. Baa, Bill Gates pikin ná e daai kon fesi ye. Da dati a yu taki. Bika ya sabi fa... Den ye, ma ye, en fait, ye si, en fait, den sani di den man e meke gi a grand public, en fait. Den man e éviter fu a pasa a den osu ini, parce que, en fait, kon gi wan exemple, wan pikin parenthèse baka, gaw gaw. So, enke fa mi anga a be e de ya, mi anga i, Flexi, i abi wan pikin, mi abi wan pikin, a be abi wan pikin. So, wan exemple ye. Di fu a be ya, tyak, di fu a be ya, te a man komoto a sikoo, voilà, a man du en sani, vite fait. Baala, i mu sidon, leli i leçon. Luku wan pikin buku. Te i kaba luku wan pikin buku, fosi mi o gi i accès, kande wan 20 minutes d'écran. Te i kaba de baka, i go losutu iseefi, di ye weki baka, taa sani fi i mu du, sani anga i ana, du sani anga i sikin fi i. Di u mi, par exemple, te a man komoto a sikoo, TV. Te a man kaba TV de, écran. Ainsi de suite, hii dei. Di fi yu, pareil. A sani moo amplifier seefi. Na écran, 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 écran. Ma te i go a sikoo, na fu leli sani, no? O yuu ye leli, te i komoto a osu kon, efi i ná e go a ini i buku ini, i de a téléphone, e so TV. Ya, pour leli. Pendant 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans. Ma te i taki, ok, ma te i taki about écran, enke fa i taki téléphone sani ya so. I kan ya abi programme di i kan poti na a téléphone gi a pikin sa e leli, yo taki, ok, na sani di constructif di a sa e leli gi en, tamaa di a sa tyai wan sani kon gi en, kande ai leli leisi na a téléphone, ye leli aliki, den sani de de a ini tu. Den sani de a ini, ma mi si enke fi i, kande ne ye meke i leçon di i sani a sikoo a ini i buku ini. A téléphone tu lai yu, i abi wan taa sani fu du neen. Noiti a o man fika concentré na a cours wawan. Yo go a wan taa se. A téléphone lai sani fu du a ini. Ok, bika wan sama sikiifi, Miranda sikiifi, après na yu mu feni wan fu gérer a sani de, bika a abi conséquence. Ok. Fu sa so den fegete, den sama, baka te u kan bel, poser u question, taki, kengi denki. En a taa sani mi wani akisi u, da kon taki, enke fa we taki habitude sani ya so. U sa taki a sani di e pasa a ini wi ini, we taki taa sama, we taki fu wi ini busikondee sama. Da kon taki, fa den sama e bai merk koosi gi den pikin, a wan gaan problème de, de fu na wan problème, est-ce que a abi conséquence bakaten na a pikin ofu a ná abi? Non, a sani de ná wan problème fondamentalement. Efi i abi a moni fu bai a koosi gi a man ete, da a man o go. A kan de fu a man de pikinman, a man de a CP, bon, élémentaire, voilà, a man go a collège, bon. Efi i abi so, ma anga, ná wan problème di e kuku a toli den man be e gi ya. Efi i no puu a téléphone a man, a man enke. Donc, efi i man bai a koosi gi a man, a merk koosi gi a man, ya, a man ná abi problème, na a dei di i ná o man moo. Da kon taki na, ma justement, ne we taki, est-ce que na wan problème tu, kande enke fi i sa taki, ya o man assurer a sani de fu te go, est-ce que na wan problème? Bon, kande mi ná feni taki na wan problème, parce que, bon, a omen di kande ya sama abi, sabi, bon, ya ala sama abi, bon, kande a man ya abi moyen moo yu, a man ya abi moyen moo yu, bon, a man e libi anga en moyen, bon, voilà. A sani de na wan sani di compliqué. Du coup, fi i ná abi a moyen, kon taki ya mu tyai a pikin wan a ini a situation de. Non, ya mu du a sani de. Seefi, seefi. En tu kande a pisi pe o si a sani de o taanga gi, kande fi yu, ne ya man, par exemple, bai den koosi gi a man moo, di a man o kon doo wan certain âge, kande a man bigi fi enseefi, kande a man wani du sani. Na Gadu yo i abi fu begi, fu a man wani fika a ini a sowtu système de, système de taki. A man leli sikoo kande ofuso a man e kon ne en moni, den sowtu sani de, mais sinon, a taa sani a man o bigin e denki fu du, kande ya sabi, fufuu seefi ofu, bika a man lobi weli dii sani, fika a man beni a ini kaba, i sabi tok. Ok. Na so a man e libi. Ok, da kon taki, alikiman, lukuman, u seefi e kaba, da kon taki, we taki about den sani di ya mu gi habitude. Da kon taki fu be meke wan list feifi sani enke fa i de ya, Flexi, kon anga Messiah, dan feifi sani di ya mu gi wan pikin habitude fu du, san u be o poti? We enke man di e kiya pikin. Ya, ya mu teli wan so. Bon, efu u taki so, bon, efu na fu taki kon so, bon, mi o taki fondamental. Feifi sani. Mi, fu mi, ná enke taki di mi o taki so, na so. Non, ma na yu, disi ya na fi yu fu u mu sabi. Ma enke fa mi de a fu mi be man supprimer a écran. A écran. Supprimer a écran. Meke leli den pikin, meke den sabi denseefi moo. C'est-à-dire que tama... Non, disi na den sani di a mu gi, a, fa den e kai. Oh. Di a mu gi habitude. Di a mu gi habitude. Ok, d'accord. A écran. Be a sani ipi, ma... Non, ma feifi di i si taki, ok, da. Feifi ipi fi i fende so, go. Ma fu taki sani ipi di a fa den e kai, a moo facile fu fende tu. Enke fa u be gi a exemple fu a dii sani ya. Dii sani? A dii sani, mi á o poti a ini a dii sani se. Voilà. Ha? Na wan kiya pikin noiti, baala. Na, efu a mu taanga gi u, efu a mu taanga gi u fu kai so, feifi sani namo di a mu gi wan pikin wan habitude, taanga gi u fu kai so, na mi seefi a sani. Non, san a kali di na ma kali a sani plap, plap, plap so. Ma wa, u denki u de a so tu, ma dati wani taki, dati wani taki tu, ini wan secteur, ini wan secteur a abi en sani di i ná man du. Exactement, so i mu si a sani, Flexi. Ouais, non, dus na ala sani taki na, enke fa u taki a da na plap, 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 so i ná man du. So na ini wan domaine de prédilection, bon, voilà, enke kande wo taki, bon, te den man, te i go pee, wan exemple, so wo taki te i go, kande fu mi fu kai fi i go pee a ganda. Efu kande fu mi fu kai fi i go pee en dehors de la maison. Kande go a parc, voilà. I wani de i pee. Kande, bon, voilà, sani di i ná mu du, ya mu kosi den moo gaan wan. Kosi, kosi. Anga den mati fi Fi yu di de koosube, na ape den de anga den e pee. Et voilà, den sani de, bon, a sani ipi wel, ma na... Non, ma na feifi namo mi akisi u fu baka tu fu débat de taki feifi. Ma den andi u taki... Écran. Kon taki tu man feifi feifi. Ouais, non, ala man e tyai fi en denki koto. Feifi fu tu man bun. Non, ala man tyai gi, ye gi feifi, a man ya gi feifi taki. Da den sani di a gi a pikin habitude. Da na yu o go a ini wi ede ini fu taki wo fende den feifi. Non, mi á sabi, na akisi mi akisi u fa da. Ouais, ne we gi wantu di u sa gi de tu. Après, kande taa sama sa bel kon gi tu. Kosi. Après den sama di wani bel u kan bel. Non, non, a lin opo gi, u kan bel. A seefi numéro namo, a á kengi, u sabi taki na 06 50 38 39 49. Den sama di wani bel u kan bigin bel. Feifi seefi wan man gi a tu. Kon taki u á kiya pikin noiti. Non, u man, na pikin we kiya. Ma na feifi sani di i e taigi a pikin, fi i taki feifi sani. Di a de wan e poti a taki ya mu du. Ya mu lei. Ná kosi sama, lei. Bika Naomi, big up Naomi, taki ya mu kosi sama, u be poti, u dati u be poti kosi, ya mu lei. Ya mu lei, ya mu lei. Ya mu fufuu. Ya mu fufuu. Ya mu kii sama. Fufuu, ya mu kii sama. Kon taki na den feifi sani di u gi ya so, taki ya mu gi a pikin habitude fu du, taki u taki ya mu gi écran, ya mu kosi sama, ya mu lei, ya mu fufuu, ya mu kii sama. Kon taki a ini den feifi sani de i gi a pikin, kon taki, est-ce que a pikin abi kansi fu waka a wan leti pasi gi wi? A ini den feifi sani di u kai ya. A wan bigin. A wan bigin. Oh, ye lafu. A wan bigin. A wan bigin. Wan sama fu vivi taki. Fa ye du man sabi? I sabi san man akisi? Fa ye du man sabi? On pisi, sowtu momenti ye taki a sama ya so a kiya bun, a kisi kiya? On pisi momenti ye sabi a sani de? À partir fu omen yali? Ape, u ba, u se u taki di à partir fu di ya. On pisi en fa ye taki tide, kande u mu sidon fu u mu taki. Bika luku, Naomi taki, Naomi bel u, a bel Naomi. A bun fu yu man piki kon taki a oto bika fu question de fu poser. Bika Naomi taki gi en ya so: ya mu kosi gaansama. A wan bun sani. Na a lesipeki, bika u taki, mi si u poti lesipeki a gaansama ya so. Ma efi i ná e du den sani, da lesipeki i abi kaba. Bah oui. Logique. Na, ok, na kon taki, san a den sani de, feifi sani now di i mu gi a pikin habitude taki a so i mu de, a so i mu de, a so i mu de. Feifi sani now. We enke man di kiya pikin. Da ya mu kai u man di kiya pikin. Efi i taki so, da leti enke u man ya abi a exemple parfait fu a pikin di kiya. Wa taki a sani de en fait. A ná a code. Est-ce que i si enke a abi wan code fu kiya pikin? Buku a de di i e go leisi fu leli sabi kiya pikin? A ná abi code, ma a abi wan fasi. Wan ligne de conduite di i man. Voilà. Exactement. Dati wani taki ne meke u de ya so fu sabi du fu i. San na a idée di we tyai kon, bika san na kengi we kengi. Bika, enke fa mi de ya mi o poti lesipeki. Lesipeki. I mu gi a habitude lesipeki. Lesipeki. Mi si enke wan fu den sani di e moo meke wan sama abi wan bun kiya ondoo goontapu. Be na fu u kan taigi mi, ai kai no wan taa wan moo, lesipeki. Ouais, non, te i doo wan peesi pe i ná sabi sama, gi sama odi. Sabi, waka doo wan peesi pe i ná sabi ná wan sama, même si ala sama e luku yu, gi sama odi. Exactement, enke Miranda poti en ape taki i mu gi sama odi. Voilà. Baka den sani di u sa wani a pikin e du, a pikin seefi, bon, a pikin mu émanciper enseefi tu, parce que ai fait partie fu a éducation fu a pikin à long terme, i sabi. A pikin fi i, par exemple, a ná mu e coincé tumisi, i sabi, a pikin mu émanciper enseefi quoi, i sabi, kande enke fa u be gi plateau toli ya, i tyai en go a wan plateau, te i lusu en a ini a dyali de. Eh ben, a mu man, voilà, den sani de na sani di u seefi mu wani, a pikin... A mu man adapter. Voilà. Bika wan sani, baala wan dei be e taki na ape. A man taki, a ini a tuutuu, bika, ok, fa den e kai, wan taa man taki wan sani, den kino vision taki, il faut apprendre à prendre des responsabilités, être autonome. Dati taki mu leli a pikin fu enseefi mu libi fi en wawan. Mi si enke taki a wan fu den sani de na wan fu den gaan sani a ini wi ini, taki na wan fu den, mi si enke te i poti a wan ape a fesi taki a pikin mu leli fi enseefi, mi si enke taki a wan base kaba fu a pikin mu... Bika mi e luku a yuu ten di u mma be e kiya wi, anga mi pikin, anga den pikin sabi fa den e kai en. Te mma be de ape, pikin sabi, mma soi ala sani. Na mi si enke taki a wan fu den sani de, wan fu den gaan sani di u lasi nownow, en fait. Fa u fende a idée de na ape? Taki a base fu leli a pikin fu a mu de autonome. Ma bon, après, i mu luku bun taki a éducation fu wi na a se fu, mi e taki a se pe u kiya a busikondee, na liba sikin ya. A éducation fu wi, au fait, dès le plus jeune âge, bon, c'est vrai que taki u ná taki en, i taki liba sikin sani, ná fu meke gaan problème, mi fa den e kai en, ma di u poti a sujet, ne wan sama taigi mi taki Flexi, te u e taki about kiya pikin, na u e taki fu den pikin di komoto a ini a liba, den pikin di tan a ini a liba na a se anda, ma kon na a pe den weki anga leti disi se ya, no wan fu den pikin ya kiya. Fa u e fende so wan taki? Non, après, a sama, bon, i sabi, i no, a sama abi en point de vue na ala den situation tapu. Bon, mi ná man taki den pikin di kiya na Soolan ya, e so na... So ná fegete, mi e rappeler wan di u poti a sujet, ne wan sama taki den pikin étoilé, si u e taigi u san wan sama taki a wi kon fa den e kai en, bika di u denki o Flexi a di a komoto na anda, a di Flexi komoto na anda, bika i seefi a ini a liba i komoto, baala seefi, u taki o ku di a di den komoto na anda. Wan sama taki di u poti a sujet taki, te u e taki about kiya pikin, a den pikin di komoto a ini a liba na anda, den pikin de abi lesipeki, den sabi san a kiya, ma den pikin di de weki a... Pardon, den pikin di kiya na a se fu bilo, disi se no wan abi lesipeki, no wan. Den abi lesipeki, ma na wan taa sowtu lesipeki, na wan taa sowtu kiya. I sabi, na a sani di mi be e taki, au fait, wi pe u kiya na anda, na ini a liba ini anda, u ná e si en, u ná si en, kande wan be e si en, ma de a fosi moment di i a mama o kiya yu fi i kon bigi tamaa. Na fi i mu de autonome, to papa. Na fi i mu e wasi i tyobo sani, na fi i mu e boli i nyanyan, na fi i mu e du ala i sani, bika enke fa u de ya, fa mi baa den de ya. Bon, mi ná o kon gafa ya taki di mi de a la de ya tide taki dada. Ma anga pikinso, te anga pikinso recul, mi e si taki en fin de compte, na a sani di a mma e feti sensi ten te i de pikinenge, na fi i kon de autonome. C'est-à-dire que te a sama, efu na go a go, ne a ná kon doo osu, i komoto a sikoo kon, i mma booko, i baka, i si ya, i ná so kon kai nyan mi, waw, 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 i be e fuu. Te a mma kon, o, ala sani de stal, ya, na autonomie yo posséder. Tata taki, kon taki gi yu, te u e taki, Flexi, a sama de lei, Marie Claire taki a sama de lei. So ná fegete, yu man pikin, wan yee wi sitenti, wan yee de sama, bika a langa di wan yee sama a ini a sani ya, so u bel kon, na u taki anga wi, kengi den, kengi anga u, bika ne na a but fu a sani, bika so ná fegete. Na u man ya, u wai meke den pikin. Exactement. Ma no, wo go na a pisi fu a fa den e kai en, no, a débat u e débat, taki about a fa den e kai en. Bika so ná fegete, mi abi fu rappeler u taki Wi Lutu Media, no, enke fa u sabi u de na a se fu Soolan. Te u poti den sujet fu wan sama wani kon, surtout wani kon participer anga wi, ye kon, ye contacter wi, na ye meke contact anga wi, na ye kon participer, ye kon direct na wi, taki about a fa den e kai en. Da taki, enke fa sama e taki, bika kon den sama d'accord, Marie Claire taki, en dati a d'accord, a sama de lei taki. Da taki, est-ce que a sani e go anga pe i kiya, est-ce que a sani kan tyai wan sani kon taki pe i kiya kan meke i de wan, komoto wan sama fresco? Mi á sabi, ma enke a toli di u be e taki dyonson ya. Par exemple, a pisi fu pe u kiya a tapusei anda, da i si taki a mma fi i e kiya i fi i mu abi wan autonomie kaba. Ma mi si enke kande kon na a pisi pe fa i be taki a sani fi i, stroom e leti ya. Da a pisi di se... Non, na i taki. Da a pisi di se be na fi i fika. Enke fa i be e gi a exemple fu i sa de taki te i mma be de ape, a sama be e du ala sani tu. Ya so be na a ini a tuutuu, den peesi ya fi i fika a pikin fi i so, ne taa sama kon si en. Yo kisi problema anga lanti, ma pe u de fu u na anda, a liba sikin anda, da den pikin, da den kande den o moo kiya wan taa fasi baka. Oh, kon taki gi yu par rapport na a système fu a libi, da taki den pikin anda, en quelque sorte, den moo kisi a kiya gaw. Bika a sani di i be e taki de a wan tuu sani, bika den pikin, enfin, den pikin pikin, to, den pikin wan, den be sabi du tyaipi sani kaba tu di u be de moo nyoni. Boli nyanyan, seeka i, sete kondon. A wan tuu sani, a wan pisi. A wan pisi, a wan tu, ma après mi á taki den sama fu Soolan á kiya ye. Na a sani de mi taki. A pisi de mi á man avancer na a pisi de fu kon taki ye. Den pikin fu tapusei kiya bun moo den du fu Soolan. Après, leti enke fa Mister Aiden be taki, ala sama abi opinion ne en fasi fa a e si en sani, ma. Exactement. Mi á taki a sani de. En Mister Aiden, par rapport na a question de. Ye, bon, i sabi, a sani na wan phénomène, u mu taki en tu, taki na wan phénomène sociétal, i sabi, enke fa Soolan de ya, bon, faya e pii ya, enke fa u taki. Fa u taki, a Soolan sama taki. Ouais, non, enke fa den sama taki de, taki a faya e pii ya, ma na tu pe u be de a kampu anda, faya e pii anda. Oiti baala. Di a winta wai, ala ten dede. Donc, faya na ya, faya, et puis wisi winta wai, c'est bien, qui a faya. Ici. Donc, na wan problème sociétal fu taki en so bun, parce que, i sabi, malgré san u o taki, san u o denki, so yu de ya, a abi wantu code di den man e gi iti kon a ini a culture. I sabi, fa société ini pe u e libi, di indépendamment fu u seefi volonté, di e kengi fulu sani a ini a éducation fu den pikin fu u. Exactement. C'est vrai. Ye fusutan? Donc na enke fa a sama e taki, den sama di de ya ná kiya, ná kiya den ná kiya enke den pikin fu tapusei. Ná a seefi sani. Dus na... Kon taki na a seefi style de vie, quoi. Non, na a seefi cadre ini de, na a seefi cadre ini de. Luku, kon mi gi wan exemple. Mi go a suudati en 2001. So da mi, di mi doo suudati, da mi taki bon, ben voilà, mi go meke sport et tout. Da mi wasi mi koosi gaw gaw, i abi no fu mi, fu mi, fu mi gataman fu a mu tyobo moo. I sabi, fu mi fende en kiin. Attends 2 secondes. Allô ? Allô ? Vous êtes à la radio, oui, du tout. Ah, parce que j'entendais parler, j'ai pas trop compris, je me suis dit, j'ai raté chez quelqu'un. Oui, non, je voulais partir par rapport au sujet là qui concerne... Attendez 2 secondes, s'il vous plaît. Attendez 2 secondes. Attendez. Hey, you, petit volume sur... Attendez, hein. Attendez 2 secondes. Attendez 2 secondes, hein, madame, il va vous reprendre. Je pense que c'est bon. On enchaîne. Ok, c'est bon. Allô ? Du coup, c'est bon. Vous voyez ? Ok. Non, mais ce qu'on disait, en fait, ce qu'on disait par là, avec l'autonomie concernant les enfants qui sont éduqués au niveau du fleuve, par exemple, les enfants qui élèvent leur enfant à Paris, par exemple, pour donner un exemple clair, hein, bah, à 3 mois, par exemple, 3, 4 mois, dès que l'enfant s'assoit déjà, il est déjà au fleuve avec sa mère, dans l'eau, déjà en train de patauger. La maman fait la vaisselle, elle fait la lessive, elle lave le linge et tout. Donc voilà, lui à 2 ans, à 1 an et demi, 2 ans, 3 ans, il nage déjà. À Paris, bon, ben, c'est différent. À Paris, oui. Attends, ça passe pas en fait. De ta motivation, de ton éducation. Là-bas, je pense qu'aussi il y a beaucoup d'enfants qui grandissent seuls dans la nature avec ses copains. Ah, allô, allô, est-ce que vous pouvez reprendre la question depuis le début ? Parce qu'en fait, on n'était pas en direct à l'instant. Il y avait un petit souci. Donc, veuillez nous excuser, madame. Est-ce que vous pouvez reprendre depuis le début ? Les enfants, c'est pas où tu as grandi qui fait que tu auras plus d'autonomie. Voilà, donc du coup, c'est par rapport à ça. Oui, donc moi, ce que je répondais, au fait, après, on dit pas que le fait d'être élevé sur le fleuve nous procure une autonomie, on va dire, précoce par rapport aux autres enfants. On dit juste que le fait d'être élevé sur le fleuve, là-bas, nous a permis, et puis les parents, au fait, nous élèvent de façon à être autonomes très tôt. Donc, moi, je prends un exemple encore, ben, l'exemple que j'ai pris tout à l'heure, hein, bon, un enfant qui grandit à Paris, par exemple, on parle de piscine, on peut parler de plein d'autres choses. Un enfant qui grandit à Paris, peut-être, bon, lui, il aura du mal à grimper à l'arbre, par exemple, à jouer dans les arbres là-bas. Nous, ça, on a l'habitude de le faire. Ça, c'est par rapport au lieu. Oui, c'est ce que j'étais en train de dire aussi. Oui. Ils n'ont pas le même terrain de jeu, donc, oui, c'est tout à fait normal. Mais ils vont apprendre des choses, ben, qui sont différentes. C'est juste le terrain de jeu qui est différent. Mais est-ce que... Les enfants n'ont pas grandi là-bas, et pourtant ils ont appris à nager très tôt. Rentrés en Guyane, les cousins, les cousines ne savaient pas nager. À 4-5 ans, elles savaient déjà nager. Donc du coup, tout dépend de la motivation de chaque parent. Oui. Donc, savoir cuisiner, moi je connais des enfants, bah ouais, les enfants, ça arrive au lycée, ils sortent de Bretagne pour arriver à Paris, ok, bah l'enfant se retrouve, sait pas cuire un œuf. Bah ouais, non, mais c'est ce qu'on... Mais ça, oui, c'est ce qu'on dit, c'est ce que, c'est ce qu'on disait. Ça dépend de chaque parent. Oui, c'est ça. Mais c'est pas le fait de venir du fleuve. Le fait de venir du fleuve, je pense qu'on a un avantage de grandir dans la nature, ce qui est très bien par rapport à ce qu'on vit aujourd'hui, mais l'autonomie, c'est pas le fait qu'on a grandi sur le fleuve. Oui, on est d'accord avec ça, mais nous, ce qu'on veut relever, puis, enfin plus ou moins, c'est en fait le fait... Bon, après, vous ne pourrez pas me dire le contraire non plus. En fait, un enfant qui grandit, on va dire, en plein air, et un enfant qui grandit dans un appartement, ils n'ont pas les mêmes touchers, ils ont pas les mêmes... C'est ça, le terrain de jeu est différent, c'est normal, hein. Oui. Il y a aussi le terrain de, oui, il y a le terrain de jeu, mais il y a l'environnement, en fait, spatio-temporel que l'enfant grandit dedans. Oui, quand je parle de terrain de jeu, c'est-à-dire c'est l'environnement, c'est-à-dire, oui, un enfant qui grimpe les arbres, qui ramasse tout ce qu'il trouve par terre ou autre. Donc ça veut dire aussi que... Dans humidité différente aussi, oui. Ça veut dire aussi que lui, cet enfant-là, au fait, à un moment donné, il est amené à être un petit peu plus rapidement autonome. Oui, je suis tout à fait d'accord avec ça, mais l'autonomie, il est aussi ailleurs. Oui, oui, bien sûr. Il va être plus, par exemple, tu vas le mettre, ben, à la piscine, il va être à l'aise, il va être aussi à l'aise à la bibliothèque, sur les écrans. Lui, son terrain de jeu, c'est plus dans la nature. Peut-être l'autre enfant, ça va être sur les écrans ou autre. Je dis pas qu'il faut rester devant les écrans pendant des heures, mais voilà, le terrain de jeu qui est différent, mais les enfants, ben, ils apprennent pareil pour moi. Oui, mais pour parler concrètement, vous avez bien vu que le niveau intellectuel des enfants depuis une dizaine d'années a bien quand même chuté par rapport aux écrans quand même. Ah ouais. Oui, mais après... Attends 2 secondes. C'est chaque parent, c'est chaque parent. Si tu veux que ton enfant... Non, mais on parle de manière... Reste sur l'écran... Non, mais on parle de manière générale, on parle de manière générale. Oui. Là, on prend pas du cas par cas, on parle de manière générale. Oui, mais ça... Moi aussi, je pense aussi que ça fait partie de l'éducation des jeunes parents aujourd'hui. Beaucoup qui n'ont pas le temps, qui préfèrent laisser l'enfant devant l'écran parce que comme ça, la personne est occupée, ben, l'enfant est occupé, donc du coup, l'enfant l'embête pas. Ouais. Donc il y a ça aussi, ça dépend de l'investissement que tu veux donner à ton enfant. Ok, attends. Tout à fait. Du coup, il y avait un collègue qui posait comme question, en fait, pour vous, un enfant qui est né à Paris, qui a 10 ans, est-ce qu'il peut être responsable de ses frères et sœurs, en fait, par rapport à un enfant qui est sur le fleuve ? J'entends pas très bien. Non, je disais, pour vous, est-ce qu'un enfant qui est né à Paris, par rapport à un enfant qui est né sur le fleuve, par exemple, est-ce qu'un enfant qui est né à Paris peut être responsable de ses frères et sœurs pendant l'absence de sa maman ? Si, tout à fait. C'est-à-dire qu'en fait, c'est-à-dire qu'on prend un exemple simple... J'en connais. On prend un exemple... Je suis... Simple. Sur l'Île-de-France, donc du coup, oui, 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 un enfant peut être aussi responsable. Là, je parle toujours de l'éducation de chaque parent. Ben, justement, ça fait partie de l'éducation des enfants sur le fleuve. Ce qui fait qu'ils... Oui, mais il y a... Atteignent... Des parents qui laissent l'autonomie. C'est comme ici, tu peux trouver des frères aînés, des sœurs aînées qui s'occupent de toute la fratrie parce que c'est comme ça. Paris. Et ça, ça se passe aussi à Paris, j'ai vu de mes yeux. Bon, peut-être pas à Paris, mais en région, peut-être en région, en Bretagne. Je pense pas qu'à Paris, c'est... Enfin, je parle de l'Île-de-France, je suis de l'Île-de-France, donc du coup, voilà. Ok. Bon, mais voilà. Bon, en tout cas, on... Après, je pense que c'est les parents, c'est l'éducation, ce qu'on veut transmettre à ses enfants. C'est ça. Et moi, j'ai un ami qui a eu son fils, eh ben, arrivé, il a fait les grandes écoles, eh ben, il savait pas cuire un œuf, eh ben, il a fait un burn-out parce qu'à la fin, ben, ça matchait pas. Ah ben oui, mais après ça, c'est des phénomènes sociétals, hein, qui gangrènent le... Eh ben, c'est ça, c'est le mot, c'est phénomène sociétal, c'est exactement ça. Voilà. Ça dépend, c'est pour ça que je dis que ça dépend de chaque parent. Certes, le fait peut-être de venir du fleuve a un petit avantage du sens que, bon, l'autonomie, on l'a très, très tôt, voire même trop tôt même des fois. Et du coup, ça permet peut-être aussi d'acquérir une certaine facilité pour certaines choses. Oui, c'est ça, ouais. C'est ça. Bon, mais en tout cas, voilà, on espère avoir répondu à vos questions et que, voilà, vous êtes satisfaite de le... Voilà, en tout cas, on vous remercie. Vous nous appelez d'où ? De Paris. Ah, vous nous appelez de Paris. Bon, ben voilà, ben, ça tombe très bien. Une Parisienne qui nous appelle en directement de Paris. On était en train de donner des exemples sur Paris. Une Parisienne qui nous appelle, mais c'est parfait. Ben oui, parce que... C'est pour ça, j'insiste sur le fait, mes enfants, ben, ils ont grandi peut-être ici, mais ils savent faire plein de choses. Ok. Bon, ben, vous voyez, il y a des mamans qui se préoccupent encore de l'éducation des enfants. C'est la transmission, tout simplement, il faut savoir transmettre. Si on ne sait pas transmettre, ben, nos enfants, ben, on ne saura pas faire, c'est tout. C'est ça. Exactement. Bon, il n'y a pas la langue de mon côté, c'est la chose qu'ils n'ont pas reçue, qui est quand même un peu important quand même, mais bon. Oui, tout à fait. Ok. Bon, ben, en tout cas, on vous remercie. Nous vous remercions pour votre appel. Allô ? J'ai pas trop entendu, parce que comme j'ai le téléphone en même temps. Pardon ? Non, j'ai pas bien entendu la dernière phrase. Non, on disait que, bon, ben, on vous remercie de votre appel. Ah ben, c'est gentil, merci beaucoup. Merci beaucoup. Au revoir. Donc, bonjour de, enfin, bonjour de Saint-Laurent à Paris. Merci beaucoup. Au revoir. Merci. Au revoir. Du coup, e kisi wantu pikin problème technique ya so, san de fegete i seefi sabi fa. Den sama taki u mu taki a Businenge tongo, den sani ape. Ma u de ya fu aliki ala sama, enke fa u taki, ne meke we poti man di capable fu piki a ini Faansi ya so gawgaw. Ala sani possible, dati wani taki i seefi sabi fa, ma te we taki a ini Businenge tongo, na ala sama e man fusutan gawgaw, ma ala sani possible enke fa u be e taigi u. Du coup, kisi wantu pikin problème technique, ma sabi sama, ala sama e man yee san e pasa. Bika mi seefi ya so, fresco parti a internet fi kon na se. Kon luku, ma sabi, est-ce que we si ala sani, Mister Dan, est-ce que we si ala sani anga internet fi, parce que je sais pas. Kon mi check ya luku si, bon, non, Taanga fu du nanga wani, ma internet fa kondee ya, u seefi sabi kaba taki u de a ini wan pikin. Mi partage a sani, teke en, ma te mi a o ko a mo. Ne de, non. Ok, est-ce que a live, il a été supprimé. Na wan de. Ah bon? C'est bon? Te mi kon partage, sa taki go na wifi. Mais je sais, ma fi mi fini, non? Mais juste en quoi? Ok, dati wani taki, no, no, ya so, wantu pikin problème technique, ma wan luku san taanga fu du, dati wani taki wi akisi paadon fu den pisi na ape. Ma we meke moiti fu seeka en. Ok, na we go doo, u seefi fusutan san a man ya taki, dati wani taki u fusutan taki, en dati a be de d'accord par rapport na taki, du taki wan pikin di kiya tapu sei anga wan pikin di, fa den e kai en, na par rapport na a kiya di a kisi, meke a sa de, u kon taki a sa kiya bun, dati wani taki, en dati a be de d'accord, seefi, seefi, ma i seefi sabi fa baala be piki en enke fa a be masaa piki en. Ma a taa question di we poser go, dati wani taki, san meke, bika wi be kaba, a fu seefi meke u taki go fu be tyai en go doo a ini san a sama be taki. Bika a sama taki fu u mu luku bun a ini san we taki ya so, na i mu luku taki te wan pikin komoto a tapu sei, te wan pikin kiya a tapu sei, anga wan pikin di kiya ya so. Flexi, je dois, ok. Verda, wakti, na u o beli daaliki. Sani taanga fu du, dati wani taki u oli taanga fu a go doo. Ok. Dati wani taki, oui, on entend. Ok, ala sani bun, dati wani taki we si u bun. Ok, fa bun, a sete. Dati wani taki, a ini a sani, a question di a sama be, fa den e kai en, Mister Dan. Di a sama be sikiifi. A sama be e taigi en taki, saide meke a taki so, bika mi abi wan taigi u, mi wani u débat den tapu fu taki, saide meke a taki so, taki, i mu luku taki wan pikin di komoto a tapu sei ala ten, te a o doo na a se ya so, na autonomie san u be taki, a kiya kaba fa i wani, wan mu libi. A ná assisté enke den pikin di de ya so, di ala sani na mama na papa. Ne na a sani di a sama be taki, fa u fende a pisi na ape. Oui, na exactement a sani de, parce que bon, kande son sama wani meke u taki le contraire. Ma u sabi taki a société, san meke mi taki sani fu phénomène sociétal, parce que a société di we libi nownow en tant que tel tide, bon, ben, malheureusement, a société ná e leli u fu kon de Autonome, exactement. E so, autonome, e so, pardon, autonome, enfin, autonome. Den man, u de a ini wan phase d'assistanat perpétuel. Kon taki den man wani u libi a ini a seefi se, a kala we, da ya, u te da ya, na u, sama mu yeepi u, ya mu wasi kaba si iseefi, na wan sama mu kon yeepi, bika i ná abi a, den man e taigi taki i ná abi a capacité fu du a sani de, se na wan sama mu kon yeepi u. Exact. Ma u ná grandi, u ná bigi, u ná kiya a ini a sowtu système de. Den wan kodo sama di u e si te u de na, te u be de a pe u be kiya, te u be de a busikondee anda. Den sama di u be e si, di sama be e assister, na den gaansama fu wi. Ma den ná be e gwa l'hospice. Ok. O te kon fu den taa baala fu ya, fa i go, baala? Ai go to, cool, cool. Bonsoir à tous. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Allô? Wali kin, baala Thiago. Non, mi piki san a Flo taki. San a ke fa, san a ke mo kii wi ya. Thiago. Opo, wakti, opo, en a mi o san a ke ya. Opo, wakti 2 secondes, s'il te plaît, Viana. Ok, Thiago, gi wi san taanga fu du. Ai, wali kin, Thiago. Ye, Flexi, non, mi abi fu piki a Flo bika, ma a ini a tuu to, u mu luku a histoire, fa a histoire meke wi. C'est simple. Wan pikin di kiya a tapu se, c'est normal taki a autonome, a autonome moo wan pikin di kiya a Soolan. C'est pourquoi, parce qu'on parle de survie. Ça veut dire, mais a kiya survie. Wan pikin fu 10 ans a tapu se, a o lei boto. I sabi? Ça veut dire, a o lei a boto. Fu go du san, kande fu tyai mma go a goon, descendre des grands-mères. C'est comme ça, c'est fait pour être comme ça. A wan sani naturel. Déjà que à l'époque, quand t'avais 14 ans, t'étais déjà un homme. À 14, 15 ans, je parle de l'époque avant. Donc, a wan sani culturel di be de ya kaba. Ya poi comparer wan pikin di mi, wan pikin, on parle d'autonomie d'un enfant, hein. Mais i taki par rapport à responsabilité fu wan mma, fu wan san, c'est pas ça le sujet. A sujet na wan autonomie fu wan pikin. Wan pikin di kiya a tapu se, il sera vraiment plus autonome qu'un enfant qui est à Paris. Un enfant, tu compares un enfant de 10 ans di de a tapu se anga wan pikin fu 10 ans di de à Paris, c'est pas la même chose. Bah oui. Kwakoloséfi, Kwakoloséfi. En plus, a système di de ya nownow, a système fa sani e go nownow, Flexi. Wan pikin nownow a ini Faansi, a ini Faansi, 10 ans, les parents jusqu'à 16 ans, jusqu'à 18 ans, hein, les parents, il est légal de, na parent ya abi a responsabilité fu a pikin. I sabi? Donc, l'enfant, il y a une forme aussi, je veux dire, de la part de la France, d'assister les enfants. Je veux dire, parce que non, on a un système où il y a beaucoup d'aide pour les enfants, il y a beaucoup d'aide pour les parents, donc c'est plus la même chose. Il faut plus qu'il fasse ça. S'il fait ça, ce sera interdit. Et on peut porter plainte ici, donc, ala den sani de a ini, mais encore Flexi. Bika a ini a sani di i e taki ya so, bakaten mi e poser a question so, bakaten aussi fi débat ne en tapu. A ini a sani di i e taki tu, want, bika, mi like question. Want a san mi e taki, noiti den pikin di o kiya, i si fa Verda taki, den pikin di o kiya na bilo se o man kiya, o man abi a kiya fu wan pikin di kiya a tapu se, bika taki fu saide. A système fu taki, ok, den pikin di kiya na tapu se, i man fon a pikin fi i ete. Te a taki te u fon i na anda, a sama taki te u fon i na anda, no wan sama á de fu kon yeepi i, we fon i na anda fi i komoto sama, ma ya so fi i oli a pikin na problème, bika a pikin kiya anga a weiti taki na so, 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 so. Mais, fa u fende a pikin? Flexi, na a système di mi taki, na a système di l'État français poti en place. Wan pikin di e tapu se, il fait une erreur, il est corrigé, a man corrigé, fa den be corrigé u, na a tide, pas de devoir, pas de devoir, a so u kiya kaba. I meke wan erreur, même a ini san i e du, kande u go koti wan boto, i á du en bun, den o fon i, tu vois, c'est comme ça. C'est une réalité. Kwakoloséfi, mi fende taki na a so u kiya. Wan pikin di de a Soolan, je suis désolé, wan pikin di de a Soolan, il faut voir le comportement de ces jeunes ici, ils sont de plus en plus immatures. Bika saide den man á abi no responsabilité. Un enfant qui n'a pas de responsabilité, qu'on donne pas de responsabilité à faire des choses, c'est normal que mi e fende taki, jusque-là, il a besoin, comment dire, il a besoin d'être assisté, comment dire, d'être suivi. Voilà, mais un enfant de 10 ans là-bas, t'auras plus confiance en lui. A so mi si a sani. Et wan sama taki, non, les gars, je suis d'accord pour, Wanda e taki, non, les gars, je suis d'accord pour SLM, mais pas pour les enfants qui vivent à Paris. Da taki Wanda, wa fu sa fa den kan poser la question finale, fa den kan. Kande a man be taki, mi a leti enke a handi Verda be taki. Wan pikin fu 10 ans na anda e rei boto kaba. A Paris, ná o gi wan pikin fu 10 ans wagi fu a rei. Bah oui, na a sani we taki about a autonomie fu wan pikin fu, Kwakoloséfi, mi taki a tu so leisi, we wan mu taki ma, a taki u sabi a vérité taki wan pikin di o kiya a tapu se, ala teiti a o moo de autonome anga wan pikin di kiya na se ya. C'est tout simplement, point à la ligne. Oui, Kwakoloséfi, mi taki a tu. Wan pikin di kiya a tapu se o abi, a kon taki a autonomie fu en moo taanga wan pikin di de a Soolan. Wan pikin di de a Soolan, a autonomie fu en moo taanga fu wan pikin di de a Cayenne. C'est comme ça. Kwakoloséfi, bika Wanda e taki évolution wan nyen so. Ben oui, c'est comme ça, la modernisation des médias fait tout. Ok, Wanda e taki, wan pikin, ok, wan pikin di e tan a Paris abi en taa autonomie tu. San na a taa autonomie di a pikin fu Paris? Wanda, i dati wa taki, est-ce que i man expliquer u, efi i man bel tu, bel tu, da i taigi u san na a taa autonomie di a pikin di o kiya a Paris o abi, bika fu u mu taki a ini a tu, ok, wan pikin di kiya, merci Verda, ok. Bika wan pikin di kiya a tapu se tu, a sa abi, ok, kande a kiya a ini a gaan kondee tu, mi si fa a abi den seefi autonomie fu wan pikin di, ma a question na san a wan autonomie di wan pikin abi a Paris, wan pikin fu 10 yali. I kon taigi u san na autonomie di wan pikin abi a Cayenne. Yeah, yeah. Moo wan pikin di fa den kan, enke moo wan pikin fu tapu se. Kwakoloséfi, so leisi u mu taki a sani, u mu taki a sani enke fa den wan pikin di kan. Non, ma i sabi, enke fa we taki ya, u ne taki, u ne meki. Ok, u kon teke wan alikiman. Bonsoir. Fa i go a tapu? Ai, a tapu, fa i go anga u? Ai go saafi saafi, mi baala. Ya man, cool, cool. Ya, mi be wani go wan moo fa ini a toli fu tu wiki. Yeah. Na san fu u fii en so, efu na so u si en, efu na so a o de gi wi. A kengi we kengi den gi wi ala. Yeah. Ma tyai a toli fi i go, meke mi kaba aliki. Bika na to taki wan akisi taki, bika nownow ya so, a ini a pisi pe u, moment pe u de ya so, den e taki about wan pikin di kiya a tapu se, ala teiti a o moo de fi en wawan, u kon taki a o moo abi wantu kiya a tapu moo enke wan pikin di kiya a ini bakaa, disi kon taki, te u taki bakaa na a ini leti di den si faya, so kon à partir fu, te u taki bakaa, u de a ini bakaa na a se fu anda tu, ma a système fu a libi kengi na anda, taki a pikin o moo sabi du sani moo enke wan pikin, fa taki, a ná fu taki sabi du sani na wan fa taki, bika a pikin de ya so, a sabi du bepaalde sani tu, Kwakoloséfi. Bon, ná sabi du sani concrètement, réellement. I sabi, bika enke fa a man e taki de, Paris na wan taa noto. Ya na wan taa noto, efu a pikin fi yu, kande fa a man e taki a pikin moo di sani a Paris anda. Déjà ya, c'est sûr taki en o abi fu bigin a zéro. Ok, ok. Donc san na a zéro di a o abi fu bigin, a ná abi assistance ya, o Siri, o disi, o dati, den ná o de. Te i de na a man e pafula anda, i abi Siri anda. Non, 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 i abi en anga i iPhone. Oui, tyai réseau e waka. Tyai réseau e waka, ok, na a taa taki, bon, voilà. Ok, meke kaba yee a pikin, na a taa taki, we taki about fu kiya fu wan pikin. U abi 4 miniti fu taigi u. Allô? Wan alikiman baala. We, anda, gi mi, i sa san na a kengi fi en gi mi, bia? Gi mi a kengi fi en na taki, Ndyuka liba anda sikowtu, a den e taki fu foseli u taki, ye, na sikowtu e kon e taki gi wi taki u á mu du san u wani. Ma te i de a bakaa kondee disi, na sikowtu e taki a abi sani di a mu du anga a pikin. Bika fi fika wan pikin fu 10 yali wawan a ini osu, i gwe ya. Den papa sabi, den sa kon teke en puu a ya na. Be na gendarmerie e kon a i direct. Da na a sani de meke a o abi a kengi ede ya. A wan Ndyuka liba na anda. A kengi a taa man di beli, dyonson, di a man taki, na a so u komoto, i abi fu fende en so, ma no. Ná taki te i de a tapusei na anda taki a so i komoto, a so i abi fu fende en, no. Bika na i mma e leli yu, efu i dda e leli yu. Di i yee a man o teke taki bia, u o go towe seepi. A man go sitati a masini gi. Bika a poti ala, i si taki a e lei kon ya. Bika i sabi ke we taki a sani. Ma a kengi tu, ma. I si fa we taki a sani ya so, we taki taki a abi kengi, fa den kai. Ma a abi pikin di komoto na anda, a komoto ke fa a mu komoto tu, yo, na a se. Seefi. So taki mi si ke taki, ok, kande, kande pikin so, a sani, a abi e poi en kont dyo, bika. Ya, ne mi taki, efu i be e tan a tapusei, ne i mma e leli, ne i ná e teke, dati wani taki a abi sama di e teke anga sama di ná e teke, a so yu e komoto, a so yu e tan. Leti enke a bakaa kondee ya, i sabi san meke di yo de a bakaa kondee, i ná o teke wan wagi fu gi wan pikin fu 10 yali fu go lei, bika i sabi taki na wan sani di moo danger fu den papa kisi i. Yo, u sooto i man. Ndyuka anda, ye poti a pikin man na a boto, a si taki tii kon ya, tii kon ya. Mi, ne na a kengi fu a sani gi mi. Kon taki, mi si taki na a kengi. Kon taki gi yu, wan pikin di kiya andi sa. Kon taki gi yu, a ini san i taki, da to taki fu mi fusutan. Wan pikin di kiya a Ndyuka, na a se fu tapusei anda, kon taki i e moo teke kansi fu leli en sani. Bika a kansi i e teke fu leli en, wan kolo seefi, da? Ma no, i e moo teke kansi. A man sani ya, i si, leli. A leti enke fa u de a kon ya, mi o teke wan exemple na mi anga yu. Den man e kiya a Gaansanti ya. Mi kiya, a gwe a ini a tapusei na anda, go a ini Ngoni Kiiki. Na nownow efu mi anga i go a ini goon, yo kon teli taki yo poi wooko anga mi a ini goon? Yo wooko, ma ná enke mi. Pe mi kiya, Gaansanti de, goon á be de, no? Goon be de ape, ma mi, pe mi kiya, mi be moo faawe moo i. Ok. Mi ná kon taki mi be de a ini eletilisi faya, fika mi kaba. Oh. No, tya goon, i goon en baala, na a be eletilisi faya. Bika fa a kolo seefi, da to taki a abi goon ya so. Leti a Soolan ya so, a abi gaan goon en baala, na leti enke tapusei i be de, da to taki. Eletilisi faya ná e teli. Ok, na we go anga langa, da to taki, we go anga langa, da to taki, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, we go ete. Da to taki fa i fende a san a baala Thiago poti a ini ya so. Bon, ala yuu kaba, i sabi, bon, enke fa we de a toli tide ya, a sani ná mu de taki we kon confronter den pikin fu di a Soolan ya, anga den du fu di a tapusei anda. Bika na a kiya we taki. Bika den fi ya na a seefi pikin den de. Ma we taki, en fait, ma we taki a valeur ajoutée. Di te i komoto a tapusei, ya abi, anga di te i de na, wo taki, littoral ya, di i ná abi. Bika ala den man di meke expérience de, u man anga 14 yali, 15 yali, u komoto a Maripasoula, go a sikoo a lycée. Mi, a mi wan be e tan a wan osu. Omen yali? 14 yali, 15 yali. Bika mi na avril mi meke, da mi taki mi 15 ans. I si, na a sani de na wan fu den sani kaba. Da to taki i be de autonome fi i wan taki fa den kai. Eh ben, bien sûr. I si. Mi na mi wan be e tan a wan osu. Ye fusutan, anga taa baala, bien sûr. Ma na u wan be de. Dati wani taki a ná be abi figure parentale, so wan autorité taki bon, be wan moo gaan sama moo wi, non. Na soso sama fu a seefi yali. Ok. Donc voilà, na taki, bika san meke a pe, bika u be leli en kaba fosi u kon doo na. Ok. Wo teke wan alikiman, bon, fa i go a tapu. Allô. Allô. Eeye, wan aliki, fa i go, baala? O fa de, baala, mi ya taki fu i. O fa, Botrik? Sama i kai? Botrik Denis. Yo, fa, fa i kai a man? Botrik. Botrik. Botrik, baala. Botrik, u o aliki baala Thiago. Ya, donc, i abi 5 miniti fu intervenir, baala Thiago. I si, a sani be taki, a fasi fa den gaansama fu u be kweki u, den be kweki u fu be toon sama. Te i taki den gaansama so, te i taki gaansama na kon taki yu na komoto na a se fu tapusei i e taki, efu na en général i e taki? A se fu tapusei mi e taki. A se fu tapusei mi e taki. Den sama fu u be kiya u fu be toon sama. Ma den nyun kiwan di de a baka, den di de a u baka langa langa ya. Den kiya, da to taki na a telefon, ne o leli den sani. Na so mi anga u doo na a pisi de, a pikin, a man abi a leli di i be abi, winsi i wani gi en a leli, a o teki san a wani a ini a leli ini, a taa pisi, a o poti a diko. Ma a ten, ok. We taki a sani, ma u mu e taki a sani enke fa a de, u mu évoluer anga a ten tu. U mu évoluer anga a ten, da to taki wan dei a sani o kon miti. A sani o kon miti, bika nownow, u kan taki san u wani. Ala sama, ala den sama di de a den kampu seefi, ala sama e app nownow. Da to taki a telefon, tôt ou tard kande, yo abi fu gi a pikin wan pikin leli fu a sani de taki. Bika i sabi, justement, na wan moi question taki, omen yali i mu bai wan telefon gi i pikin? Anga a goontapu di we libi nownow. Anga a goontapu di we libi nownow ya. Te a pikin abi 14 yali, i mu gi a telefon. Taki fu saide. Omen yali? 14 yali. Efu ai go a sikoo a faawe, te a komoto a osu, te a doo sikoo, a man kai taki: "Papa, efu mama, eeye, mi doo sikoo." Te a o komoto, te a o de a osu, kande ya de a osu, i e wooko. Mama, mi de a osu, papa, mi de a osu. I si, na fu a pisi de. Now ya den man, te den o seni sani gi devoir gi den pikin, a telefon? A sikoo, na a telefon den e seni kon. Efu ordinateur, a ordinateur, donc, a osu, na den o seni par mail gi. I si? I si. So, ma yu be wani akisi wan sani. A telefon. Yu be wani akisi wan sani. Fa i feni, fa yu feni personnellement, parce que yu, i de wan bon exemple. Den taa baala ya ná sabi, ma mi sabi. I de wan bon exemple, bika i kiya a Maripasoula, te baka ne i gwe a Littoral. Di i go anda, di wan of san na a kengi, en fa i feni a kiya di i be abi a mongo mofu de, anga di i go doo gaan foto a Cayenne anda. Baala, a be kengi dobu dobu ye. Mi be moo lobi a libi u mi di mi be abi a Maripasoula, bika saide? Ya. Mi be e waka leli sabi sani. Ma te i de na Littoral, baa, i ná e leli sabi sani o. Ya, ma komoto a osu so, wagi o naki, bika wagi o naki yu. Wagi o naki na wan. Den sama o feele fu wagi naki na wan. Tu, te yo go a busi, den o taki te yo go a busi na anda, a nyoka o nyan yu, bika a nyoka ipi na a Littoral moo enke na a se fu anda. Ye. I si, efu yo go taki yo go na sport, i si, sape u be e tan ape, na yo komoto anga futu go 4, 5, 6 kilomètres fosi yo go a sport, pe yo go meke a sport. A mama ati e de a tapu, a mama ati e de a tapu. Bika i kon a pesi pe a ná sabi. So, a mama ati e de a tapu, bika a taki sama o fii kii a pasi. Ala den sani de. We, fa mi e taki ya, i sabi mi, mi sabi den. Mi na man di e meke wawan na 8 yali, kisi wawan, kisi na 8 yali, kon meke mi si. Na a sani fu autonomie di we taki. A sani fu autonomie di we taki, di a sikiliba e conférer yu. Den taa pesi ná e man tyai kon gi yu. Ma den taa pesi na par rapport na enke fa we taki a weiti, a environnement anga a weiti tu, bika fi ya pe i de ya so, ya o go kisi wawan, dati a wan, i si. Ma kande enke fa wan dei be taki tu, a abi taa sani di yo du ya so, kande di ya man du na a se fu te i de a tapusei na anda, ya sabi, no? A abi taa sani di yo man du tu. A tu fa i taki de, Flexi, a tu san i taki de. San we feni tu de na Littoral, bika mi kon na Littoral, mi be abi 8 ans, 9 ans. Di mi kon a Littoral, mi a Matoury mi kiya fu ten kon bigi. San a Littoral tyai kon gi mi, tyai kon gi mi, na a technologie. O, na ko, ok. Te i feni, ya de, sama kan sa tyai kon gi mi taki ye moo si sani. I abi wan ouverture d'esprit. Ma a ná e tyai ná wan sani kon gi mi taki fa fi i mu solugu iseefi fi i kon wan sama tamaa. Den gaan métropole ná e tyai a sani de kon gi sama, a mu koli sama. Ok. Sama ná mu koli sama, den á e tyai den de kon gi yu. Efu a man taki a ná e tyai wan, te i de a ini wan grande métropole, a e tyai wan science de la vie kon gi yu, baala, mi á biibi a sani de. Te i kiya na a ini wan grande métropole, i abi une chance sur 10 fi i toon wan grand dealer. Non, en fait, a pisi de, a denki taki, non, a denki taki, a pisi de, mi si ke go, mi tu, mi si, je pense pas que une chance sur 10, non, quand même. Non, a tu, wan kon u te. A man pragmatique. Ah ben, attends. Den pikin di komoto bun tu. Den pikin di komoto bun tu, a di mama anga tata be de a den baka. Dati a wan tuu sani, dati a wan tuu. Anga foluku. Be de anga langa foluku a den baka. Ma den di mama anga tata de a den baka anga langa foluku tu, san den man e toon? Den anga a man o taki san o taigi, a o meke kosi yu. Efi i taki tumisi, efu a man abi en tiu ne en buuku saka en de, a man o puu en tiu fu yeepi yu. Ok. Kon u seefi mu taki a sani enke fa a de, papa. Ok, voilà. Ok, ok, voilà, mi fusutan i. Voilà, lobi. Na u pasa wan switi neti. Ok, merci. Voilà, te u mi ana u de lati lati kaba. Ok, voilà, teke big up, lobi gi. Ya. Ok, u teke wan big up de, voilà. Ya, man. Ok, dati taki, i si, sabi, a sujet a langa fu traiter, bika fa u be lati piki so. Na u abi fu kengi en go na a se, bika now na so u be fika, u fika tumisi langa na a se de. A taa question di e kon na taki, gi wi den baala, crowd ya so, Fresco anga Mister Dan, da taki. Est-ce que a kiya fu wan pikin, fu wan pikin mu komoto bun, taki a teke kiya anga leli, a abi wan papa fanowdu namo namo? Question ta. Na, san i denki pasa? Ala den man seke ede. Ala den man seke ede, da ede ko. Ma fosi, fosi gi a toli, dati taki u o meke wan pikinso pub gaga, wan u dingi wan taa kon fosi u go a ini a fa den e kai. Dati taki a faya o leti. A faya o leti now. Mi denki taki a now ne u man o bel kon. Sondee fegete, a question go fosi u go a ini a pub taki, est-ce que wan pikin fu a mu komoto sama namo, a mu komoto wan bun sama fu tamaa, a abi wan papa fanowdu, pas forcément. Na u o meke dati taki u o beli wantu umanpikin fu tyai den denki kon. Ma we go meke wantu pikin pub gi u nownow ya so live a WLT TV. So, let's go. Dati taki, te we meke a pub, u seefi e si taki na kon ya u mu e luku, ta. Enke fa we si, dati taki, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, la technique, let's go. Oke, u seefi e si a écran a baka anda, dati taki u mu e diipi gi u fu u mu si en moo bun, a écran publicité, i seefi sabi taki nownow u o go e butu butu bika sani taanga fu du, a man fende en enke fa u wani. Sama, san na Wi Lutu Media? Wi Lutu Media, fu u mu taigi, na i seefi e si, alikiman anga lukuman, taki we du fuu sani, dati taki we meke couverture médiatique, dati taki, san na couverture médiatique? Efu wan bedrijf e opo fu du wan sani fi i, dati taki Wi Lutu Media, i kan kai Wi Lutu Media, na we kon en tant que we poti ala sani a direct gi i, san na a direct di we poti, dati taki we filmer ala sani di i wani gi i poti na a sani fi i. We meke web promotion, san na web promotion? Dati taki, na den réseaux sociaux, ala den réseaux sociaux di de, we de. Ala pe i wani si wan sani fi en, we de, dati taki fi i de a Facebook, u de a Facebook. I de a Snap, u de a Snap. I de a Instagram, u de a Instagram. I de na YouTube, u de a YouTube. I de a TikTok, u de a TikTok. Ala peesi pe i de, u de. En stream marketing, san na stream marketing? Dati taki u abi wantu écran publicitaire. Te a de écran publicitaire, u abi wantu TV a ini Soolan, pe a pub fi i e pasa 24 sur 24. Dati taki we go anga langa, we meke spot publicitaire, dati taki fi i wan pikin sani fi i wani fu paati na réseaux sociaux, ala den sani di we du. We créer page pro gi i, san na page pro? Dati taki efu na Facebook i wani gérer en tant que professionnel, den sani na ape i seefi sabi fa a abi wantu configuration di i mu poti. We créer den sani gi i. Efu na i WhatsApp, we créer wan WhatsApp pro gi i. We meke flyer, we meke logo, we meke carte de visite anga, bien sûr, den émission live di we meke. En we go anga langa, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, na a pikin pause pub di u abi ya so. We taigi i taki a ini den dei di e kon ya so, dati taki 11 fu a mun ya so, 11, na we kisi wan gaan birthday. A baala taki na XXL birthday. Te u taki XXL, na a wan di we denki na anda, i seefi sabi kaba, dati taki na tellement a bigi ne den gi en a nen fu XXL birthday, Sokistar birthday, ná wan taa peesi moo enke Soolan ai pasa. A ini den artiste ye kisi baala Sekawel, Device, Fire Warrior, ye kisi Sopin, ye kisi Poupie G, ye kisi Lala Moni, ye kisi Seison Ben. En den DJ na baala DJ Michael, DJ Remo, DJ Zite. Sondee fegete, dati taki fi i wani go ya wan den kon wan kon sama, na ye teke wan VIP, a VIP fu 400 euro, dati taki yo kisi wan champagne Moët, yo kisi wan Hennessy, yo kisi wan shisha, yo kisi wan Michou Prada Food XXL, dati taki na a gaan wan, wantu sani fi i e nyan kon anga wan Despe, te a man taki Despe, a fu na wan kodo Despe yo kisi, mama poti. A man taki yo kisi Despe. En dati taki a abi a VIP serveur, dati taki 300 euros, dati taki ye kisi wan champagne, Hennessy anga shisha anga wataa. Na we go anga langa, sondee fegete, a sani ya ná wan taa peesi moo enke Soolan kondee ai pasa, Soolan foto. We go anga langa, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, anga den promosi, dati taki na a se fu a promosi. A we taigi i taki wan fu den dei di e kon ya so, dati taki wan fu den dei di e kon ya so, u seefi sabi kaba taki a dei di ala sama e lawgi, di den e lawgi te dyaman moo seefi seefi, den sa dede gi a dei dape. Dati taki ná wan taa peesi moo enke Le Bureau, Le Bureau, den sama di sabi Le Bureau, na u seefi sabi kaba taki ya, na Soolan leti na a se fu wataa baki, na ape na a se, fa den e kai a so moo, Fresco, fa den e kai a so moo? Paata Boki, dati taki monde 14, lobi dei, dati taki yu anga i para, ye kon na Le Bureau, dati taki ye kisi wan live acoustic show. Ya ape ye kisi baala Rico, Rico i sa taki, sexy, mi e kai en sexy. Oke, u o go ala, u seefi sabi kaba. Na we go anga langa, a kaba ete, na ye kisi a sisa di den e kai, a nen fu a sisa taanga fu kai, fa den e kai en? Justine. Justine, ma fosi yo kisi Justine, ye kisi wan taa sisa fu na Shemelda, a Shemelda mi denki den e kai en, fa a be e singi en moo? Shemelda, Shemelda, fa a sowtu kon a be e singi en moo, Fresco? Na den be e meke a medley. A medley, dati taki na live acoustic show ye kisi, dati taki Shemelda e singi wantu moi. Go luku bigi, go check fi i, di yu anga yu uman o booko a ini a peesi, da fa den e kai en. Bakaten na ye kisi a sisa, i sabi kaba. Justine. Saka. I si sama o machine bika na Ni Sexualité de, dati taki na i e kisi en ape live a Doni, salle Le Bureau. Na moo we go moo faawe, na i si taki a abi VIP tu. Den VIP a so. Wow. Den VIP a bukopu. A so Le Bureau bukopu. Dati wani taki te i kon a tu sama, na i e kisi wan champagne. Champagne, normalement, te fi i mu kon a Le Bureau, enke fa u sabi Le Bureau, na a 170 euros de. Wan champagne moni seefi a doo, ma i si taki a wan spécial dei, a wan tuutuu dei, i anga i lobi wan bukopu. Dati taki te u de tu, ma i e bai wan champagne. Den e kisi tu entrée, plat, dessert. Dati taki wan dédicace fu wan fu den artiste. Dati taki i e kisi wan kaita fi i, u kon u na, ya sa san i o poti da kaita, anga wan boomiki. A boomiki na fi i e siibi, na i luku taki na a dei fu mi anga mi man di mi e go pasa. Da we go anga langa, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Kisi a VIP fu fo sama, dati taki 360 euros, 360 euros, a disi seefi moo so bukopu sani i o fende. Bika den bataa ya, fi i denki taki fi i go bai den, a o kaba anga ya soso. Wan Hennessy i e kisi na ape, i e kisi wan champagne, fo entrée, fo sama, dati taki na tu koppel. Dati taki, mi denki taki fi i kon anga soso man enke ya, ná o wooko gi i, i mu kon tu man, tu uman, na a e wooko, anga plat, anga dessert, anga tu kaita. A e go anga langa sondee feegete ete wan leisi, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Da we taigi i taki fanafu tamaa, dati taki ya tamaa, na tamaa mercredi di de o kon, i e kisi a émission fu a baala di e kai Verda, baala Verda, dati taki Joseph, dati taki a émission fi en Kengi Denki, di o taki abaa, dati taki seefi safa taki a se fu u na anda, omen sani e mankee na anda, di o taki fa a liba paati, seefi safa, dati taki a liba paati anga fa den kan taki réseau, den sani na ape, di o taki a boto sani, taki a liba mu hali kon miti anga wan fu ala san mu go. Na i e kisi Verda enke animateur, na i e kisi a baala di e kai, moo fu den sama sabi en enke Masha, na i e kisi wan fu den baala di de sur place, te na Maipasa na anda, di e kai baala Philippe Dekon, seefi di o kengi denki, dati taki den wani wan kengi, di o taki a boto a pasi, den sani na ape, fa a pasi mu hali kon miti fu wan bun pikin connexion anga gaan bakaa di seefi fu den sama e moo lei vrij kon. Na baka taki na i seefi sabi kaba taki a ini a seefi di o kon, na we go na a pisi fu Lanti Weiti anga sisa Géraldine. Te u taki abaa Lanti Weiti, Fresco. Mister Dan, mi á sabi efu u suivre a émission ya so, ma a émission ya très, très important. E luku en. U mu kon luku en. A émission ya so, dati taki te i luku go na ape, a di o taki pension alimentaire, o. Pension alimentaire. En mi o gi wan pisi toli gawgaw fosi, a fa den e kai en, a pension alimentaire, a tan taki, di o man e denki taki na dda wawan di o naki pension alimentaire, dati taki weki man gi a o seefi sa naki den pension alimentaire. Mi á be sabi seefi seefi. A e wooko. Mi á be sabi. Na, u mu kon aliki, a abi omen man di mu kon aliki, dati taki u mu kon aliki a émission fu a sisa ya so di o taki, te wan man anga uman paati, sama mu solugu a pikin, enke fa we taki about kiya pikin, sama mu solugu a pikin. Dati taki, u mu kon luku a émission ya so, dati taki na sisa Géraldine e tyai en kon a fesi, u taki, mi anga en seefi o de ape fu poser des questions. Dati taki ala den sama di abi den question fu en, u bigin seeka den fu kon taki anga sisa Géraldine live a ini Wi Lutu Media. Dati taki u be de a ini a pub se, dati taki u kaba anga pub se, na we gwe anga langa. Ok, enke fa we taigi u, dati taki u kon a se baka, u kaba meke a pikin promosi anga den pikin publicité, oui. Da we taki about, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Den baala be daai luku mi di u be poser a question, ma ya kon tuutuu no. Ala man e lafu. Est-ce que gi yu, lukuman anga alikiman anga den baala fu u ya so, kiya fu wan pikin, fu wan pikin mu komoto sama. Fa mi de taki, a komoto enke Fresco, a komoto enke Mister Dan taki, a kiya, a komoto sama. Est-ce que a abi wan papa fanowdu namo namo? Enke fa mi be taki, mi o taki non. Non, mi o taki, i sabi saide? Fu saide? Ofuso pas forcément. Bika mi par exemple, a mi mma wawan kiya mi. Mi á kii sama ete, mi á e fufuu, mi á e taki sama taki, mi á e lei. Non, a pisi fu a taki sama taki, na ala sama e taki sama taki. Non, ná so, taki sama taki, a ná taki sama taki di i e denki en de. Taki sama taki, te i teke en enke wan wooko, na sama taki i e taki. A sani de, a á de a mi enke wooko. I e fusutan to? Da mi sa taki, après mi á taki, ma den sani di mi teli ya, mi á taki mi a wan pikin di kiya bun tu. Ma mi fende taki fi i ná e du den sani di a ini i libi, mi á e tyai sani kon gi mi mma a osu. Seen ten, mi a wan betee wan. Ee, ee, noiti mi á tyai sani kon gi a osu te problème. Da mi mma wawan kiya mi, ma mi papa kiya man teke en big up. Wi si fa a mma kiya mi, seefi sabi, a mma abi fu kisi en big up. A de di a be de moo tu. Na kon taki. A ini san i taki ya so, wan papa, wan pikin fa mu kiya, enke fa i kiya, pe kon taki a ná forcément taki a abi wan papa fanowdu. Non, mi á denki. Da taki na kon taki san i du ya so, kon san i taki ya so, efu a uman fi i, yu anga yu, kon taki enke fa i de ape bika mi denki taki i abi wan boliman fi yu. Sondee feegete. Di tu o beli baka, ai, mi du fa den kan fu gi wan pikin moo fu taki se sa fu leki taki i be e si mi ana, ma san o si connecté ya i si mi. Na san i taki ya so, kon taki gi yu, efu i uman, efu i ná abi uman, efu i ná abi tu, efu i anga uman ya, a taki taki mi ná abi i fanowdu fu luku mi pikin, mi wan o luku mi pikin, san i e taigi en? Non, a pikin fi i mu luku en. I sabi to. I mu luku i pikin, enfin, fi i man fende a kans fu luku en, ma fa i taigi taki mi ná abi i fanowdu fu kiya mi pikin, mi wan o kiya mi pikin. Non. I sa taki a sani fi i de, ma mi, mi e kiya a pikin fu mi fu di mi abi en. Na yu mi, na gi yu, en fait. San di i taki na, voilà. Na a pikin fu mi mi e kiya. Na Mister Dan gi yu, na dati taki, est-ce que wan, enke fa i de ya so, i e si taki wan pikin fa mu komoto sama fa mu kiya, a abi wan mma fanowdu namo namo. Wan ppa fanowdu. Fondamentalement, mi waka na a baala baka. Non, ben, fondamentalement. Ya, dati wani taki na a basis. Kisa fu a taki. A basis seefi tu. A basis seefi tu. Enke fa a man taki pasa de. Mi, na mi mma wan kiya mi. Ok, kon taki gi a seefi situation fa a man de. Ouais, non, mi na mi mma wan kiya mi, anga ala den taa baala anga den sisa fu mi. Bon, si u ná abi sama di kii sama ete, anga den wan de e tyai anga solution. I sabi, dus da mi feni taki a mma kiya u bun fu sa be meke moiti anga u de. I sabi? Dus a tata bun, ma efu a no de tu, u ná abi en kan yeepi. U ná abi en yeepi. Ma a ná wani taki te wan tata, a ná wani taki fu na di wan tata o de a ini wan osu ini, a de pikin de o kiya moo bun, moo enke wan osu ini di ná abi tata. A sani de na wan sani di u mu poti a wegi sérieusement. Kon taki gi yu, wan pikin di kiya sondee pa, kon taki a ná o kiya forcément bun, wan pikin di kiya, fa den e kai en. Non, mi feni taki ne na a sani de, ma wan pikin kiya mu kande a abi wan, ai tyai wan plus kon. I sabi, a ini a éducation, parce que u mu gi toli, ma a mu feegete o flexi. Taki to, den man taki ala pe i o waka pasa. Même den pikin di u abi a u seefi. A pikin te a abi, te i e meke en bram. Fanafu 7 yali fu te go doo 14. A micro fi i, da taki a mi, da i, ya, i taki go na. I mu taki go na a micro. Fanafu 7 yali go doo 14 yali. A pikin fi i te i du wan sani anga en, kakalak, sama ai lon go? Mama. Gigi, mama. Fu te anga 14 yali. Ok. Donc da, wan tata, wi, bika mi so, i yee fa mi de, a mi de a osu de seefi, a yuu di mi wani den kai mi papa, mi ná e yee en seefi. Bika kande na a yuu de mi wani fii mi seefi. I fii seefi enke taki a papa. Non, bika mi de ape tu, ma den ná e kai mi, na mama. D'accord, a ki gi a sani de, ai pee wan rôle, u pa taki kande den ná abi fanowdu. Na den ná abi fanowdu, i sabi, na so ke na fu taigi i taki, bon, i sabi, a androgynie di we du anga u seefi ya, i sabi, bon, mi e feni taki a wan sani di a c'est divin quand même, l'androgynie. I sabi, dus da, te i yee a mama abi en peesi a ini ala a hii situation di we taki ya. Dati wani taki, a tata sa de ape, te i yee u kai a tuutuu, na a mama. Ma a ná dati wani, a ná wani taki na te i teke wan uman da i mu fika en fu di a de anga bee fi en wan mu kiya pikin bika en na mama. A pisi sani de, ma a ná dati wani gi en. Mi seefi meke pikin tu a ganda, kande di mi no luku na a fasi anga ala den wan de. Ala dei fu Gadu. Bika a sani, piimisi anga fu den gi u a taanga fu a mu. Kon taki fa i aliki nownow, i begi den swiki. I begi piimisi fa i aliki nownow, kon taki i begi. Non, ne mi e begi piimisi. Mi e begi piimisi a ala den taa manenge di de a ini a seefi situation. Non, ma luku, i sabi. Luku, a kolu seefi. Naomi, sende i nombuu gi mi, Miranda fi i seefi be man beli a be o bun, bika den taki tu sani ya so. Kon wan sowtu taki ya so. Miranda taki, le père c'est un plus. Non, a sama ná man taki. Ye, a taki c'est un plus. Attention, u e taki. Le père, c'est un plus, quoi, comme... Non, enke fa we taki ya, enke fa we gi a toli ya. Bien sûr, we gi den mma di meke wi a lesipeki fu, a lesipeki, ma ala sani di u sa taki, ma u ná e go na a sani de we taki. Dati wani taki, wan, mi o koti a taki kaba langa ye. Nownow ya Miranda, na Miranda? Ye, ye, Miranda. Miranda, nownow ya manenge e tyai bee, fa yo du moo? Na uman ya ye. A ladio ya we tyai bee. Ma fa yo du moo? Kande man e tyai bee tu nownow ya. Na uman ya ye. Na fa yo du nownow ya moo? Je pense que i sabi, enke fa we taki ya so, mi kele sowtu taki fu Miranda ya so. Meke gi den taa wan kaakiti taki wan papa na den abi wan papa fa, wan pikin abi wan papa. Non, ma a sama e défendre un point de vue, kande légitime, kande tout légitime, a sama e défendre normal. Ma bon, u ná man taki, leti enke fa i ná man taki wan mma na wan plus, i ná man taki wan tata na wan plus. Bika a dati meke mi taki dyonson de, mi taki sani fu androgynie. Dati wani taki mi e feni wan divinité a ini a sani de. Dati wani taki, di den taki Gadu meke u na en image, sama sabi efu Gadu na wan uman, efu so na wan manenge, kande Gadu na wan uman, na wan manenge en même temps. Bika luku fa den kan taki, luku Jean, taki na taki, enke fa a taki de, na taki, a wani taki goontapu taki, wan papa ná abi no wan valeur. C'est... Pourtant, papa abi valeur o. Non. Papa abi valeur. A sani de, a sani de ne o kon. Wan mi si a ini a taki tu, parce que enke fa uman ya be e taki ya so, u be e gi a gaandi na a se fu a mma di meke wi, i sabi fa tu. Mais après tout, a ná namo namo na ala mma sa luku fu pikin, en fait. Namo namo a abi fanowdu fu wan mma namo namo fu luku fu den pikin. Même koti i taki, i abi uman tu ye, même taki tu ye, di no man luku pikin ye. Seefi seefi. Efu na be, fu na be mma u be mandi ya meke a pikin, a teke paapu nyan anu, bika a no man. A ná abi a kaka, a be de fu luku sani. A no sabi, a no man, a no wani, mi no sabi. San na a problème? I abi den man de, donc da den no mu kon taki na wi enke tata na juste wan plus. Wan plus. I no mu kon taigi a sama taki ya, i ná poti sani go a ini a nyan namo, c'est tout, na... Mais justement, a de so taki de, ouais. Non, a sani u mu luku bun, e so, da fanafu pe u de a radio u lutu ya tide wanten, mi o poti ala hii goontapu en question. Taki saide meke disi ya na, saide meke a gaasi ya mu e goo so. Saide meke a e goo so. Efu i kon uman, i mu accepter. Dati wani taki tu, na a problème de mi anga den sama e abi ala yuu, i mu accepter a fasi di Gadu meke i, da bika na leti so a lobi i, neen a meke i so. Mi kande so, i mu e de a mi ede ini, mi be o wani de wan uman tu fu mi be feni bopali den avantage, ma Gadu á meke mi so. Dati taki, kon taki, a ini san i taki ya so, Latin paati be ya. Ok. Voilà. A Latin paati, dati taki na a uman ne mu luku a pikin. Non, non, namo namo, a uman mu luku a pikin, parce que mi e feni taki, au fait, a pikin anga a uman moo koosube. Dati wani taki yu di o meke a pikin fi yu, di pe a data o poti a a i bobi tapu de, a fosi sumee di a o hali, na a sumee fi i a o hali. O kon taki a moo de koosube, na a mma mu moo. A sani de a sani de emprisonné i kaba, enke a pikin de, da so anga a pikin u lié kaba. Boiti di a be de a ini anda kaba. Di a komoto kon baka, i kon moo sooto en baka. Ok. I no man tyai a pikin go iti gi a tata so, efu a pikin abi wantu dii dei. Yesi. C'est pas la même chose. Bika Naomi taki, saide meke den mma, boiti na fu mofu saki, den ná abi a, a fa den e kai en tumisi, a papa fanowdu tumisi. Na taki a ini wi busikondee sama, a lai di we lai uman tumisi e meke taki u ná abi ten fu luku den pikin fu u, na kon taki be na a mma wan sa luku fu en pikin. Non, na a sani de. Non, Naomi, oh. Naomi, c'est pas ça, Naomi. Non, a sani de, c'est... Naomi, c'est pas ça. Faut pas tout mélanger non plus. Mais quand même, Naomi, quand même, tu mélanges les pinceaux, là, quand même. Pas mélanger les pinceaux, quand même, parce que, est-ce que a ná wan sani de, di den uman poti a ini den taki, ok, vu que saki busikondee man, we lai uman, dati taki, di a mma o meke a pikin, mi saki, a o de a wan taasi, na a mma mu occupé fu en pikin. Naomi, i mu taigi u, mi anga Esco anga Flexi de ya tide. Fa u waka, den man arrivé koli wi taki, fa, bika na koli den man koli wi, den man arrivé koli u taki uman anga uman switi moo manenge anga uman, manenge anga manenge switi moo uman anga manenge. Fa u waka, a sani de possible? Bika, awa, boi. Non, bika efu u go a ini, bon, u no go a ini a débat de. U ná wani go a ini a débat de tu. Ma, Naomi, na mi taki, na so mi o man sani. Ma san e de enke fa sa. Wa o holi langa, wa o taki fu Naomi seefi, fu Naomi seefi taigi u moo fu saide meke a kon anga so, wa i de, pe a komoto anga so tu de kide. Bika, ok, kande i sabi son so we tyai go, bika kande den o taki a wan di a manenge na we défendre wi cause. A mon côté fa a pisi de ape, u mu taki a tu. Na défendre we défendre baala o. Manenge yo défendre ala teti fi i cause. Arbitre de ape fu de impartial anga juste a ini a sani ini, na den jugement ini fi en. Allô. Wakti, wo teke i. Naomi, fa ai go, a mama, tapu na a se fi en. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Ai go, sa se fi en o de, a namo. Fa ai go anga i, madame Naomi? Ai go. Ala sa de go munde na i go ta. Oh, i na a se fu Paris? Non, ye Toulouse. Ok, dati wani taki i be taki wan sani na ape, ma fosi i taki a sani, mi o poser wan question taki gi yu. Est-ce que wan, a kiya fu wan pikin, wan pikin di kiya anga wan ppa o moo komoto moo bun enke wan pikin di kiya anga wan mma? Est-ce que wan ppa, a kiya fu wan pikin a abi wan ppa fanowdu namo namo? Non, gi mi ná forcément. Ná namo namo, bika i sabi, a abi sama di kiya pikin en wan, uman pikin di kiya pikin en wan. I e si taki a pikin de komoto bun, da i e luku ku pe ppa de a ini a osu. Da i e si taki den pikin ape, di kaki mi a comparaison. I e si wan gaandi fa, den di abi ppa a ini a osu ini, den á komoto, ma den di ná abi ppa komoto bun. A e depen fu a éducation di a pikin fii. A base di den parents abi, ne a responsabilité di a pikin. Efu a mma abi wan bun base, a o gi a pikin wan bun base. Efu a pikin de a ini wan osu winsi ppa de ape, ne a ná abi wan bun base, a ná o komoto bun. Voilà. Ok, ma i sabi enke fa u poser a question bakaten, Naomi poser a question. Ma gi yu, manengee pikin moo taanga fu kiya moo uman pikin, ala ten u sabi. Est-ce que i si enke taki wan mma o poi abi wan gaan autorité na wan manengee pikin moo enke kon taki wan ppa? Ne mi e taigi i, flex, a abi a kiya di yu o kiya a pikin. So, winsi namo namo na, a abi a ede di a pikin abi, fa a pikin de fu teke tu, dati a wantu. I si? Bika so fa mi dati, fa mi de a ini mi osu ini, a kiya di mi dati kisi. Kon taki, den moo gaan décision, a mi mma be e teke den, mi ppa de wan sama di e taki. A mi mma, a leki manengee, a sa na a lasi en rôle fu manengee. Ma te décision mu teke, kon taki a mi mma e teke den décision fu a, kon taki fu a osu. Eeye, ma dati ná normal. Dati ná normal parce que a société fu u basé na a matriarcat tapu, dati wani taki den manengee, u na den, u man ya sabi u position. U sabi taki a uman ne en na a basi. Ma na fu di na u na basi, da u mu e tyai a sani so, yee. Bika luku, u man ya sabi kaba. Luku, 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 enke man de taki a sani de ape, a sani mi si de ape, i si. Enke a moment di kande yu anga wan man de a ini wan osu, kande a go a doose kon, mi kande a go libi anga taa uman, fika yu anga den pikin ape. A de fu kiya den pikin fi en. I ná abi a sani fu occuper fu a pikin fi yu, enke a mma, yu o kiya a pikin go doo. Oui. Ya o luku taki fu di a man gwe, da ya o gi a pikin fi i wan bun éducation. I si? Na a sani di mi dati e taki, na, en fait, enke fa a se fu doo, a ini a communauté fu u e libi anga omen, ya sabi no? Omen uman kande abi tu, a man abi tu dii uman. A moment di a de, kande a de a taa uman osu. Yu i de a osu anga den pikin ya so. I sabi kande a moment di i be abi fanowdu fi en, yu anga den pikin. A de ape, fa yu o du? Yu o kiya i pikin. Voilà. A dati mi e bedoel te mi e taki so. Ale teke a man be sa go a onti wantu langa ten, taki sa a ten di den manengee fu, a na fu di a uman, a na fu di a uman. A na fu di a uman. Manengee de go a busi omen ten. A problème na ape, bika Naomi di e taki, den e taki, a man o go de anga taa, a fu di a de anga taa uman. Ma a man be sa de a suudati e go a mission, e go, e go, e go, e go. A man be sa abi wan wooko pe na a de e si fa den kan. Dati a wan taa sani, kuya, dati a wan taa sani. Bika a moment di, a moment, comme expliqué. A moment di a man taki, kon taki a man gwe kaba, yu anga wan taa, kon taki a be mu de a osu, ne a de a wan taa sama osu. A be de kon, yu anga en be mu taki sani fi i pikin, ne a de a taa uman osu, ya man go beli fu taki sani fi i anga i pikin anga a de a taa uman osu anda. Là, je pense que ça, a sani de, mi denki taki a sani de a ini u ede u poti en, en fait. A sani de a wi enke uman pikin poti en a ini u ede taki, a sama pikin, wi si a de anga wan taa uman. A sama fu si taki, a na a mma fu a pikin fu mi e beli mi, kande a wan sani a abi fanowdu. A sani de mi si enke taki a uman pikin u poti en a ini u ede taki fu di anga a man de moo. Mi si enke na a dyalusu fu wi. Non, mi ná abi dyalusu fu mi. Non, mi ná abi den sowtu dyalusu de. Non, ma yu e si a e pasa, enke fa i e taki de, en général mi e taki, en fait. En général mi e taki, kande a man seefi, kande na, so den manengee seefi, na o piki taki a mi e si a e beli fu mi ete, kaba fu, so den komoto a osu, ne a e beli fu mi ete. A ná o piki, na ala dei e piki. Non, ma enke fa a de ape tu. Ma Naomi, enke fa a de ape tu. Enke fa i e gi a toli de na ape tu. Mi o piki leti a i baka, enke fa i e gi a toli de na ape tu. So, ma efu yu anga a man de, ne a man kon abi wan taa uman. Dati wani taki yu anga a man seti en tu. Da yu kan beli a man ini wan yuu di i wani fu taki sani fu den pikin. We, i sa beli, yu o beli a man, efu a man wani, efu a sama abi pikin, no? Non, ma ok, efu i beli a man, yu anga a pikin, ma fa mi e taki, te mi e taki so. Mi bedoel enke taki, yu anga wan man de, a man abi wan taa uman. Dati wani taki, yu anga a man seti en, i de au courant, i sabi taki a man abi wan taa uman, i sabi taki, bon, ben, voilà, a sani no e de wan problème taki efu i beli a man, taki, baala, den pikin a osu, ofu wan problème, wan fu den kai booko anda. Non, ma i sabi, mi á o koli u, ku mi e taki fi i taki u á o koli useefi. Ai, d'accord, ala den uman pikin accepte taki a abi wan deuxième uman, ma i fa uman accepte. Baala, uman pikin ala ten di yo pikin anga denseefi, ku u e taki pikin ya taki we, u á o koli useefi, u abi wan déséquilibre te a libi e libi anga tyaipi uman, ben oui, a sani de na wi poti en, bika luku mi, mi á o koli i, enke mi ppa na omen pikin mi ppa abi, u á be si gaan différence taki fa den e kai en, bika te u kaba u go a wi ppa, u fa den e kai en, donc, mais mi á be si gaan différence enke fa u e taki ya so, ma ala fasi. Ya, o. Sama abi den. A abi wan différence, mi dati mi be si a différence. Naomi. Pourtant, mi, Naomi, kon mi, kon mi, kon mi taki, mi ppa, a meke tyai pikin anga mi mma, en fait, mi mma neen a lasi uman di a libi anga en, i sabi. Mi ppa be abi fo, kon taki a be abi feifi uman, fo, a be abi fo uman a osu. I si? A boi be taa. Da mi mma neen a lasi uman di a libi anga en. Mi mma neen a lasiti uman di a libi anga en. Pourtant mi papa, den pikin fi en a fesi, a kiya den. A kiya den, a di den kon bigi ya, neen den kon, pourtant anga den uman fi en den e libi fosi, a kon libi anga mi mma. Ma papa be e waka, a de anga uman so, a de anga uman so, a de anga uman so, 14 pikin a meke. Anga, kon taki anga feifi uman a meke 14 pikin. Yu á lobi den baala anga den sisa fi i den, no? O sidon fuki. Eh? Yu á lobi den baala anga den sisa fi i den, no? Mi lobi den baala anga den sisa fu mi. Ma dati na a problème, mi e fende taki a éducation, a ten di a meke kiya mi anga mi pikin sisa, a meke gi den taawan, a mi pikin sisa anga mi gaan baala. A meke gi den taawan di a meke a fesi. Bika a be de a taa uman osu a ten de. Naomi, yee fa i e gi a toli so bun. A man, na i mma neen a kon teke a lasiti wan tu. Bah oui. We, no, na a mma, dus na a mma fi i kii, ala sani oli. Ma mi e fende taki a, i si den toon fu den pikin, i kule, mi abi wan gaan sisa tu, kon taki baka tu pikin, da baka, kon taki a sani ya. A den tu pikin a mi fesi, en fait. Tu pikin a mi fesi, voilà. I si, da mi e taki, mi taki, mi pasa anga a approche. I si, anga mi papa, bika a kiya en ya, a du be fu den pikin, den kon bigi a fu den, den e kon ne, i sabi. Mais bon, anga a seefi dati, anga mi papa, voilà, a papa seefi a ná e kai en, pourtant neen papa. Ok. I si tok. Ok, d'accord, d'accord. Après, a sani de na Naomi mu luku a sani de moo. A ini a tuutuu, na Naomi mu luku a sani de. Naomi mu luku fu a pisi di a man meke a kiya en, dati a ini en soi. Na a pisi di a mu luku. Mi taki a pisi di i wani luku go de, na i mu luku a pisi de moo. I na a pisi di a libi anga i a ini en soi. Mi be wani den pa kiya den. Bika mi meke, voilà, mi fa da mi meke pikin anga man di mi anga en papa. I si? Tu pikin mi nge ba, a kon taki a den pikin di mi, a man di mi nge di mi, no, no, ya, anga den pikin fu mi proche moo enke den pikin papa seefi. Tu vois ? Ma bika, i sabi son leisi, no, u taki so fasi, ma a di di bi fu den uman pikin tu, kande enke fa i de ape fi i, on pe sama fa a taa man fa i kon luku den pikin, c'est normal. Non, non, alors là, mais pas du tout. Mais pas du tout. Mi kon, den pikin, flexi, den pikin, den tu meisje fu mi, den pikin 15 ans, 15 ans à 16 ans, i si, a gaan meisje kaba. Mi na kon taki i beli i meisje, taki anga i meisje, taki anga i meisje, i sa jo, bika den pikin abi téléphone, i sabi den réseaux sociaux, i enke papa i sa beli i pikin. Ya. Na a pikin mu, ya, na anga i pikin mu jo kon contact, enke bika i pikin o wan bun lien. Ma i si anga a pikin ná abi a lien, taki wa i taki, ya, san mi no. Anga a pikin wa be de proche kaba. So, ya, den poti anga a mma, den e go paati, da a pikin ná abi a lien, a connexion de na, u de taki na a papa pikin de, a we enke wan kon sama. Bika, luku, wan taa man taki a so taki, wan lasiti question, Naomi. Wan taa man taki, c'est tout à fait normal taki na a man de o moo proche anga en, a den pikin. Na a man di a ini i osu ala dei, dei, i si fa den e kai en, a man moo proche anga en. We, we no, a kon taki den pikin di a ini i osu, premier ta ya so. I si? Den pikin di a, den tu meisje, den tu moko, di a ini a osu ya so, pourtant a man di mi anga en libi, eh? Ok. A meke a effort fu, ya, abi fu de proche anga den, taki anga den, tu vois? Ok. Ma a papa seefi di abi den pikin seefi ná meke a effort de. Ok. Nka na mi papa en retour. I si tok. Da, mais tu sais, Naomi, attends. Na a man taki no, no, ya, uman ya kon teke a bien pikin. I sabi tok, fi i lobi a Exactement. Fa den e taki a taki, mais ça dépend. Lobi a u kon, lobi a si. Na kande a fa, voilà, a kande a fa a man mu soi i tu, a fa a man mu soi i taki, a fi i de, a lobi de, da taki a lobi anga ala san a abi na a man. Non, ma taki a man moo de proche taki en uman pikin, son leisi na den sani de den e moo lobi taki, boi, kon fa a man de anga den pikin fu mi, a u denki fosi a man, i fika a man de, mi á sabi fa we denki, ma. Dati a wan sani suma. Ma i enke a papa seefi, a mu poti iseefi. I e sabi no. Poti iseefi dose, va libi fu den pikin. Ok. Ok, sisa, ala fasi, lobi gi na wan. Ok, u se si u pasa wan bonne soirée. Ok, taki, lobi gi. Bika, ok, u taki. Ya. A ini san we taki ya so, wan man sikiifi na ape taki a man, na a question kon, a man e tyai a cash kon kaba, dati. Wan man sikiifi, luku san a man sikiifi. A wan taki, kan luku a question fu a man. A man e tyai a cash kon na osu. Fu luku den pikin. Semix, wan no. Semix taki, a man e tyai a cash kon kaba fu den luku den pikin, gi den pikin baby mother. Da taki, est-ce que yu fende taki, efu a man e tyai a cash kon, efu a man e tyai a moni kon, a présence fu a man, a ná moni a man mu de a ini a osu, en fait. Non, a sani de ná abi ná wan définition quelconque. A moni ná man remplacer yu. A leti enke te wan sani pasa a busikondee, den man e kali safu a mindii. Te problème kon, i sa abi moni, di yu man hande, ne u yeepi na. Oh, ok. Sama mu yeepi yu. Donc a moni sa e kon a osu, c'est bien que a moni mu kon a osu. Ma a moni seefi, neen o man go a ini a patu ini, a moni seefi, neen o man taigi a pikin taki a sani de á mu du en. A moni bun, ma a présence fu a tata seefi, e so a mama seefi bun tu. Ok, ma enke fa we taki ya so, ok. U taki a papa de fanowdu fu kiya wan pikin, efu san na, saide meke, san na a valeur fu a papa a ini wan osu ini gi wi. A valeur fu a papa a ini wan osu, san na en gi wi, a valeur fu a papa. San wan papa e tyai kon a ini wan osu ini? Mi e si enke na wan man di sa tyai, ya sabi no, di kan soi yu bun fu sani di kande i mma ná o man soi, c'est sûr, i mma ná o man soi. Enke u sa, san, so, san wan sani di, exactement, yu papa o soi yu. Enke u sa so fresco. Kande sani fu a libi, par exemple, kon taki uman sani, enke fa mi sa de, mi be taki di u be bigin anga man, so i taki i mma ná e kon a yu anga den toli de taki uman sani, den sowtu sani na ape, fu santa. Ma mi si enke a papa, den sowtu sani de, a abi sani di kande iseefi yo abi fu go akisi a man, kande yo go akisi a man kon sa i taki kande, fa mi mu du so wan sani, di a man du kaba, a man sa soi yu. Den sowtu sani de. Ma kande efu na wan mma wawan i abi, a abi son sani de ya kande na wan omu o taigi, ofu kande efu i a wan akisi, fa a mma man taigi, na wan omu o taigi, kande son sani de ya, ofu na sabi wan moo gaan wan. Ok. Yu, mi sere. San na a valeur fu wan papa a ini wan osu, en san wan papa e tyai de plus kon a ini wan osu ini? Bon, i sabi, di na u mma a libi, a libi de kaba. Da we luku en anga wan extérieur, anga wan ain fu extérieur, quoi, anga wan doose ain. Bon, den taa man di u si kiya anga tata, bon, we si den man taki te kande cadeau yu so, bon, den man e moo de en place moo yu. Bika a tata de ape. Enke a toli di a be e taki, a moni e kon kaba, bon, ben voilà. Ma mi feni taki a figure paternelle important a ini a osu ini. Pourquoi? Parce que bon, kande na en sa meke figure d'autorité. Exactement, bika Mad Gal na a sani di a sikiifi. Donc sama e meke figure d'autorité, i sabi bo papa de, yu de a so, yo si enke taki anga a mma, yo go kuutu bo papa de kuutu, ma so yu na a tata moo accessible fu taki bo papa de sani. Bon, a mma seefi abi en lot de, di sani di ai encaisser, di ai teke, di ai yee. Ma wan tata quand même, na wan tata e so, bon, ben, mi si enke taki te a be o de so fa, da a couple be o de taki, a idée de a fu a manengee, a idée de a fu a mma. Ya, mi fegete fu taki a wan kodo, da so taki a wan kodo sama be o de, na den be de anga tu ede. Ma mi feni taki den tu sama de nécessaire, den indispensable, fu beina, fu bo papa de sani man waka te we taki, enke fa we gi toli fu éducation ya, na enke taki a uman di wawan de, ná o man kiya en pikin tamaa fu den pikin den mu kon toon wan sani, ainsi de suite. Ma te wan papa de a moo bun. Mi ná sabi sowtu son sa moo bun, ma mi feni taki a abi, no, a abi wan équilibre. Voilà, mi ná sabi, ma bika mi seefi na tata kiya mi, ma mi feni taki, bon, enke fa mi anga den be a u mi de nownow ya, mi feni taki, bon, ben, wan équilibre sa de, a abi, no, a sa tyai wan équilibre kon, en plus kon. Ma mi ná sabi exactement san. Ok. Ma Ok, wo teke wan fu den taa baala fu, baala Niti, long time, welcome. Da baala Niti, fa i waka, papa? O, fa i waka, ai go da. Alo. Ewe, ye. I mu sali a baka anda, ya fegete taki na kengi na se sani ete, i mu sali a baka anda gi u. Ya. O, fa i de? Ai go, ça vient. Du coup, ok. Du coup, ouais, oui, non? Mais, voilà. U man yee yu. Du coup, a question be go, a vraag be go taki gi yu, est-ce que a kiya bun fu wan pikin abi wan papa fanowdu a ini wan osu ini, san na a valeur fu wan papa a ini wan osu ini? Ken badi de sama di o di ya. Thiago. Mi baala de sama, baala de wan switi baka di na de sponga, mister Ben. Yes, yes. Teki big up, pa. E sende odi gwe ala Guyane, métropole. Evita kala sama meke. Baala, neti ya mo funa wel dam kon taki baka. Fa, Thiago? Thiago. Cousin. Ya, mi yee tyaipi sani taki, yee. Sensi a bigin anga den taa sama di taki anga den sama e sikiifi. Sabi, a fosi peesi meke u kai Gadu. Meke Gadu yeepi wi kiya den pikin fu wi, fu den sa komoto sama. Dati a wan fu den fosi sani di u mu begi, taki a Gadu u mu begi. La technique, poti wan pikinso volume. Kiya na pikin, san fu. Kiya pikin fu a komoto sama. Mi anga yu á poi kiya wan pikin fu a komoto sama, baala. Ye fusutan? Wan pikin, na Gadu mu wani fu a mu komoto sama gi yu. Dati a punt wan. Wan dda a ini wan osu ini, pikin e komoto sama tu, bika mi e yee umanpikin e kon taki ya taki, da di a luku, bika mi denki di a meke analyse, na den taki den pikin di moo komoto sama, a den di umanpikin wan toon kiya a ini wan osu ini. Ye fusutan? Den di dda kiya, den di dda de a ini a osu ini, a dda kiya. Den wan di á komoto sama. Cousin, wan dda a ini wan osu ini, a wan siton posu. Sama di ná abi a kansi ke en dda kiya en, koni fi en a de, cousin. Leti enke fa a abi uman a ini wan osu ini seefi, a dina a de ape enke uman sama. Ma no wan libi yeepi a ná abi fu uman. A so a de a man tu. I sabi, u busikondee man, u meke pikin, somen fu u meke pikin a doose, di u ná abi a kaakiti tumisi fu luku. Di u wani luku, somen ná e wani luku en, na didibi fu den uman ya meke u á e luku, somen man ná e luku pikin. Ye fusutan? Ne meke son leisi de, u ná abi a kansi fu luku den pikin fu wi. Ma kande san u e tyai a ini u boo fasi gi den pikin fu u di u meke, da ya, u mu prouver en. En a ini wan osu ini, den taki wan sani, mi de d'accord anga a man a ini wan pisi ini, wan pisi tu mi á de d'accord anga a man. I sabi, a ini wan osu ini tu, man. Yu enke wan manengee, u sabi kaba taki wan manengee, u ná abi bobi. Wan taa pikin, a sani di e meke a attacher en mma moo enke yu, na a bobi di a diingi. I fusutan? En i luku, yu enke wan manengee di abi baiba kaba, te i libi anga wan uman, gawgaw i toosi i ede gwe ne en, kon na fu go diingi bobi. Dati wani taki a sani de a wan ogii, ne en meke te i mma meke i, den taki a mu naki bobi gi yu, i o dede. Ye fusutan tok, cousin? A wan pouvoir di de a wan uman sama, di mi anga yu, na a wan kodo sani de namo meke wan pikin attacher en mma moo mi anga yu. Ma i mu suku fu feti a ini a osu ini fi i de, fu créer wan lien anga den pikin fi i. Mi enke fa den pikin fu mi de, baala, a lien fu mi anga den pikin fu mi di mi anga den de a ini a osu ini, a ná pikin kuku sani. I fusutan tok, cousin? Leti enke fa den taki de, te den pikin wani nyanyan, den e go a den mma. A logique. A wan sani di logique, ye fusutan tok. A pikin, te a wani go wasi, kande a wani go wasi, ofu a fanowdu san, seke na a mma ai go. Ma soms i mu suku fu créer a lien de taki, ná a mma wan toon i mu akisi sani. A pikin tu, iseefi mu feti a feti de a ini a osu ini fu den pikin puu a denki de taki na den mma wawan e existe a ini a osu ini pe yu anga den e libi, i fusutan tok. Wan dda de a ini a osu ini tu. Mi e kiya mi pikin a ini mi osu ini. Ná a mma wawan, enke fa mi yee Naomi taki, na a dda be e, en dda e teke décision, en mma be e teke décision. A osu ini fu mi pe mi anga a uman, mi e tan ya, uman wawan ná e teke décision. Den pikin fu mi, efi i du wan sani anga den, ne mi á lobi, mi e taigi i taki ya, i du a sani de anga den pikin fu mi. Bika mi meke en tu, mi e solugu den, san taki den tyai den di den bali mi, bien. A yu o fika mi de ape, fika anga fi den fu den. I fusutan? Ma den wan toli u no mu feegete, u busikondee sama. Da den e taki te i meke pikin, a meke i go meke en so, we, tok, cousin. Da den busikondee, mi e si fa den e meke fanya fanya anga den mofu ya, den didibi tok, somen fu den. Den e wakiti den kaba fu taigi a pikin te a dei di i e de ya, na fa i luku den pikin fi i, den e taigi den pikin sani, man, meke den pikin kaba buuse den dda. Ma i si enke taki den pikin fi i á lobi den, á lobi yu. I si enke taki den pikin á lobi den, á lobi yu. Mi fa mi de a so, mi ppa anga mi mma paati, mi be abi, mi denki, 14 ans ofu 15 ans, wan sani na ape. Den sama paati, i sa fa tok, cousin. A lasiti pikin baala fu mi, a man di á kiya anga en dda. I fusutan? Ma ná pourtant fu a sani de mi e go blame mi ppa, man. A kamba ini toli, mi á sabi en, en mi á e blame mi mma tu. Pe mi ppa e lobi mi ppa doo, mi e lobi en doo na ape. Dati a seikeli. Mi lobi mi mma doo na ape. I fusutan tok, mi á e go teke no wan parti taki mi dda ná so, mi dda so. Bika ala wan manengee, dus a so taki a fu di mi e tyai, mi e tan de fu en fu te mi dede. Ma i no mu égoïste a ini a libi ini. Te u meke wan erreur anga wan umanpikin, i man taki a erreur ya u meke anga uman. Bika efu wi enke manengee e poti a ini u ede taki den meisje mu abi pouvoir a ini u osu ini fu luku wan pikin, da a leti enke u e fika useefi a ini a osu ini, da den meisje e manipuler u anga den pikin fu u, da bakaten u ná e man abi wan lien anga den pikin fu u di u mu abi fu den. U á fika wan umanpikin teke a peesi fi yu a ini yu osu ini. I pikin, i poi lobi en enke fa i lobi en mma. Na juste taki noiti a mu de seefi. Bika a mma ná abi gaan taanga wooko fu du ke pikin mu lobi en. Denki a toli, a bobi di ai diingi, mi baala. Sente di a meke fa i go ne en bee tapu. Dus a mma ná abi gaan fooseli fu a pikin mu lobi en. Ma i enke wan dda, a wan feti, en i lobi yu pikin, i mu feti a feti de. Mi fa mi lobi den du fu mi di mi meke, mi e feti. En den di mi meke a doose tu, a feti de mi o feti en tu. Fa mi e wooko taanga dei anga neti, mi sabi saide meke mi e wooko fu den. Efu mi mu abi wan buli de a goontapu, mi sabi saide meke mi e feti dei anga neti fu mi mu abi a buli de. Mi sa taki den pikin fu mi abi fu récupérer ala fu den kon a mi se. Dati na a promesse di mi meke miseefi fu den, fu goontapu, yee. I fusutan tok, u mu feti, u manengee tok, noiti u á mu fika den meisje a manipuler u moo na a se ya. Efi i poi go déclarer i pikin, waka na ala den sowtu pasi fu lanti. Pension alimentaire, u á mu pee den sani de, man. A yu droit di i mu gi i pikin. Ya, den sani de ne, efi i e gi i pikin moni. Noiti. Efi i e gi i pikin moni, lanti no man kon naki i pension. Den sani de ná e wooko moo. Den sani de be e wooko à la fin des années 90 kon miti début des années 2000. Ma nownow ya den sani de ná e wooko moo. Taki a uman o go tyai, o go poti, o go tyai pension gi yu. Da a te i go, non. A sani de ná e wooko moo. Justement, na mi be kon a sani de. Taki a pension, a mi e tan man kon naki i pension soso anga i e luku i pikin. Non. I fusutan tok. Ma i pikin, meke moiti fu récupérer i pikin na lanti fasi. A dei di ai leli, i tyai fowtu gi en. Den sani ya, den meisje u á mu feti anga den, u á mu pee anga den, cousin. Non, ma i sabi. Den meisje u á mu pee anga den. Den pikin fu u tok, den e meke den e buuse u, sondee u sabi fa den e buuse u, cousin. Ne meke a wan feti, mi baala. Dus a message di mi abi gi den baala fu mi tide neti. Efi yu anga wan uman e libi, den meisje ná abi fusutan. Mi o taigi u tide. Efi yu anga wan uman e libi, ne u abi pikin a ini wan osu ini. Bika fa wan uman e kengi man, e kengi man, e kengi man, e go e meke pikin anga taa man, anga taa man, da a abi pikin tyaipi a ini wan osu ini. A so iseefi manengee seefi, a so i e go anga baka. Bika à un moment donné, i mu abi wan famii, cousin. En den pikin fi i, i mu abi wan pikin. Bika u fanowdu lobi. Son ten anga wan uman meke pikin tyaipi a ini wan osu, ná a uman de e gi i lobi moo. A den pikin fi i e gi i lobi. I fusutan tok, cousin. I komoto a wooko kon, papa, pikin kali en. A den pikin fi i e gi den. So meke den meisje anga den e libi, a ná u mu de a ini wan osu ini e libi, cousin. Ma ya e fusutan, a sama de anga e libi, cousin. I fusutan? Donc a message di mi abi gi wi. A kengi uman, kengi uman, kengi uman, kengi uman, kon u enke manengee seefi. A wan lasi gwe, bika di yo go anda, a mi e de kande yu anga yu o meke wan pikin. Donc a pikin e kon moo ipi. I fusutan tok, luku. Donc den di i abi a ini osu ini, den baala fu mi, u meke moiti fu oli den wan de, u meke moiti fu kiya den. A kiya fu wan pikin a ini wan osu ini anga wan mma, na wan gaan bigi kaakiti fu den pikin fu moo komoto bun. A wan assurance fu den pikin komoto bun. A ini wan osu ini a mu abi wan dda, a mu abi wan mma. I fusutan? Ma u mu begi Gadu. A assurance no wani taki namo namo taki na a pikin de, di en abi dda anga uman anga mma a ini a osu de, namo namo a o komoto sama. Ma na wan feti, poti useefi a ini begi ini, fu na den gaandi, u begi den gaandi meke den pikin komoto sama. Bika a sitaati abi du fi en kiya. A sitaati abi en kiya, u si a abi en kiya. A pikin te i kiya en, doo wan tina fo yali, tina te i kiya, na a u teke waka. Tina i kiya, na a u teke waka. U e fusutan? Mi anga u di komoto sama ya, u fusutan taki den mma fu wi, u fusutan taki a goontapu, a sitaati ini, te i go na a sitaati ini, i abi wan bun fusutan. Donc a fusutan fi i taanga a ini, ma na ala sama di taanga a ini e fusutan i. Donc a sitaati abi du fi en kiya. A osu ini pe i e kiya a pikin, a abi du fi en kiya. A quartier abi du fi en kiya. Ma den sani de na yu enke dda anga mma u mu feti. U feti, poti useefi a ini begi, da u kiya den pikin fu u, baala. Ma na Gadu a tapu yu, u kiya den pikin fu u, yee man, na mi anga u ya. Donc den meisje di e denki taki i e kii man, towe gwe, mi pikin o moo komoto sama. A lei i e lei, a meke yu e go e lon, i meke pikin, wala ya, e pikin wan na. Neti. Wi sa, ma neti, bakaten na omi sikiifi taki a kiya fu a pikin, a pikin o moo toujours, te a man e waka, a pikin fu u doose noiti o teke a kiya fu a pikin fu i a ini osu, bika i moo de présent na a uman fi i se, te yo de anga a uman fi i a ini osu ini. Ma i sa taki a abi man di abi wan bun lien anga en, ai kiya en pikin à distance, a pikin e fii a man. Tuu toli. Ma efi i ná a wan bun lien anga a disi di i anga en paati de, a poi luku a pikin. Ya poi, ya witi wan man we tu, man we fii pe u de manengee di meke pikin anga bo pa yo man di wai boi. We fii pe a ini u bo pati. Anga den didibii uman. Den pikin fu u, u lobi den, bika den pikin di ya i taigi den pikin taki fa u lobi den, u lobi u pikin di meke den a buulu fi ya, u lobi, cousin. Eh? Donc den sama tu, den meisyo anga den wantu man a goontapu e juge den dda, den de a ini a osu ini fi ya. Den boi, yu á sa sama, den meisyo titi. Même den mma fu a seefi a fosi seefi, ya i sabi omen sani den du anga den dda fu a fosi. Yu á sabi. Eh, a omen sani den du, cousin. A omen sani den du. Ma u de tan, wai sabi den, bika mma altijd we de fon a mma. Da we feegete taki we enke manengee, te a libisama anga buulu a ini u sikin. Altijd we de fon a uman. Mi seefi e de fon a uman. Eh, man, den leti. Kon poser wan question aussi, bia. Kon poser wan question aussi. So, u yee san i taki de. Ma a manengee anga a uman, fu u mu taki en so fondamentalement, sama na a basi? Goontapu taki a uman a basi, a so goontapu taki. Na goontapu taki. Na goontapu taki tu. Libisama fu a goontapu taki, na te uman a basi. I fusutan? Ma, cousin. Den. Yo. U mu piki a question fi i sincèrement. Den uman a basi. Ok. Ma mi o taigi i wan sani, a ini a basi ini fu den sama di de basi, saide meke... Kon taki a abi wan "ma". Den uman a basi, ma a abi wan "ma". A abi wan "ma", voilà. Den. Ok. Te wan uman anga wan man e libi a ini wan osu ini. Mi o poti 70% den manengee fosi e dede. Saide? Saide meke u manengee fosi e dede? San taki so? 70% ini wan couple ini fu man anga man. Te den e libi gaandi, te i si wan gaandi couple taki den e libi gaandi, a manengee fosi e dede fosi a uman. Saide? Te kon taki a taki a mi. U saide? U keli luku a sani mi taigi u, da u e si na le... Pe u go luku den chiffre? Pe u go luku den statistique ya? Manengee a ini wan osu ini. Manengee a ini wan osu ini. We tyotyo. Na pikin tyotyo we tyotyo bia, we twenti a ini osu ini. Wai. Oh, li na mo chago. Te i teke waka tu. I teke waka, en a réseaux sociaux no meke fu go luku sama di e fii gogo uman. A réseaux sociaux meke tu, tu luku a goontapu, go paati sani e pasa ini. Cousin, u manengee, wai taki tu man. Bika u abi wan sani a ini u di e taki, fi i go taigi i mati taki a uman fi i, a fa ai du anga yu, di na wan sens so boi wisiwasi. A uman pikin te i du anga en, ai taigi en mati, ai taigi ala sama, a dei di ai meke bim anga en paati, ala sama. A tuu, a tuu, a tuu. Te i taki ai na a didibii, bika yu enke manengee ya i taki fu den sabi taki a didibii di ai libi anga en a ini osu ini ya, a wan didibii ya. Ha, ma te i yee a sani de so fa so, na iseefi mu taki, a mu luku taki a libi a goontapu taki so, da i sidon e teke pina. Ha? Baala, i mu plier bagage. Baala, enke fa mi de ya, fu wan uman e pina mi. Someni man. Tellement i wani meke a uman fi en plaisir, bika a abi wan moment a abi soleil, a uman ya anga en na e fusutan u te i mu a ini a osu ini. Da i e wani wooko, i e wani du ala sowtu sani fu a goontapu, a uman mu fusutan taki... Non, ma na ape a mistake meke kaba tu. Na ape a mistake meke kaba. Yee, yee. U kon kiya den pikin fu wi anga den meisyo ya so. Moo meke moiti. A den u abi den pikin fu, den pikin fu seefi u abi, da u meke den tu. Kon taki enke fa we taki nownow, den i si, a leti enke i e go akisi basi wan vijf nownow, den taki a man mu gi i wan vijf, ma a man si taki i e wooko taanga kaba, ma i mu go akisi a man taki patron, gi mi wan vijf no baa. No, na leti so, na a sani de u e akisi den sama. Taki mi e gi wan vijf. We tyotyo, san mi taigi i ya. A omen man e tyotyo a ini den kupili fu den seefi ya. Sani fa mi e taki anga we, mi e tyotyo. Andi na pikin tyotyo, e tyotyo. Ok, ala basi, wan oli nanga moo. No, wan sama, a sani fa mi e fii a ini mi ko. Na kon taki wan message kon pasa. Ya, ma wan message a man pasa. Kon taki i pasa a message ya gi den bia di e pina. Den bia di e tyotyo, a no? An tyotyo moo e bia. Taki u libi bun anga yu uman, te anga yu uman meke pikin. Meke ten gi den sama. U meke moiti, u kai u seefi poti a bangi. Luku san bun gi den pikin fu wi, da u kiya den pikin. Wan pikin, i wawan ná e kiya en, tu sama wan ná e kiya wan pikin. I fusutan tok? A pikin ai go a sikoo, ai teke wan tii a en anda tu. Anga den maîtresse, den pikin, si we échanger, a abi tu e go. Te wan sama e teke anga i sidon, da i aliki a bun. Winsi i no lobi wan libisama, toku, fa mi e kon mofu taki na ala dei u ya tide. Winsi den á lobi mi, u aliki mi, winsi u no lobi mi. Ma a bun se fu mi di mi taki di bun, u teke en da u libi anga en. Bika ala a dei ya, omen fu u á lobi mi ya, ma u kengi mi a ini tyaipi sani, tide fa mi siga so de, a mi mentalité, mi o fasi sani kengi a ini mi, na grâce à u, wi gesi, wi omen soso taki ya. Winsi den soso taki de, mi á be teke den, ma mi aliki den, ne mi libi anga den, ne mi kengi pikinso a ini miseefi. Donc winsi i á lobi wan libisama, toku, a sa de wan poite, a sa de sama i á lobi a goontapu. Ma fu a kowande nyan leli i wan sani. Aliki a bun pisi, da i anga en kon a man, i mu teke a bun pisi di i anga en taki de, da i teke en, da i anga en libi. Ok, donc. Ok, mba. Libi anga den uman. Pe te i poi libi anga den uman doo, u libi anga den. Bika te i libi anga wan uman, a fu bun fi i famii bee ini. I nyan, i bee, a bee fi i di i komoto, ne o tyai poli nen. Ma so leisi na bun libi i e fende a den uman, da u libi bun anga den uman, u kiya den pikin, u poti Gadu a fesi anga den gaandi, da u begi, da u kiya den pikin fu wi. Den pikin fu u na u toekomst, na u kolu. En na a moo bun sani a goontapu, ne na i pikin. Den pikin de na a pisi. Lobi gi en baala, too much love. Ai. Big up yourself. Big up. Dati wani taki, alikiman anga lukuman, enke fa u sabi kaba, Niti doo baka, enke fa u sabi, anga den chroniqueurs. Big up Niti anga live, WLT TV, Tya Europa. Sondee fegete a de baka tu. En sondee fegete enke fa u sabi kaba, wo meke moiti, kande wo kengi a dei, bika i seefi sabi, wo kengi a dei fu Mister Den, ma sondee fegete, Mister Den de officiellement a ini a team chroniqueur fu Wi Lutu Media, parce que enke fa u sabi kaba, dati wani taki. Sondee fegete, wan sama e de ya so, efu wan tu poti wan sujet, fa a intéressé i, kon na wi, na wi anga i wooko makandii, i e kon sidon anga wi ya so, a betee place gi sama di wani kon sidon anga wi fu wooko. Makandii i gwe moo faawe. Dati wani taki, Mister Den anga, ok, wo teke wan lasti sama, bika omen yuu, bika fa u be, fa u be, u pasa ala tii yuu, no. Fa u pasa ala tii yuu, taa, wo teke wan. Wan pata, no? Maintenant, dati wani taki omen miniti fika ete, bika mi si mi abi calculateur fu 2 heures, fu meke 2 heures. D'accord, 15, 20 minutes. Ok, dati wani taki a fika ete 15 miniti, wo holi en ape. Dati wani taki, wan lasti sama fu gi wan denki fi en baka, te na wo tyai en gwe moo faawe fu den baala meke den conclusion par rapport na san we taki ya. Live, bonsoir, fa i go a tapu? Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir, fa i go anga i, sisa? Mi de, mi be sa wani gi wan témoignage, si vous me le permettez. Tya, go gi wan aliki. Ok, mi abi wan trentaine d'années. Par rapport na sujet di we traité, mi be wani taki a très important fu wan pikin abi un tout parent, surtout un papa. Parce que mi ná abi no wan souvenir d'enfance anga mi mma. Mais par contre, mi papa, oui. Parce que, ben, a be pasa ipi ten anga mi, a be occupé fu, di anga mi mma séparé, mi détesté mi mma, mais énormément. Et tide a ná e libi moo, ye, ma efu mi be mu choisi entre mi mma anga mi papa, mi be o choisi mi papa toujours, même si a ná e libi moo. Et en général, mi activité di mi be abi, di mi be de adolescente, anga mi papa. Donc, fu taki den papa businenge, den abi den place tu, anga tu, na ala den e fuir foyer, den responsabilité, a abi son wan di e assumer, et di e gi ipi lobi. Voilà. Ok, c'est ça. Ok, gaantangi fi i, mi denki taki a témoignage ya. Ok. Ya ná gwe ete, Mister Dame. Mister Dame wani taki wan sani. Ye, de se, ok. We remercier yu fu a témoignage anga a éclairage di i tya kon gi wi. Ma i sabi, wi o go a ini den, a ini wan tu pikin terme scientifique pikin so. So, dus, enke yu, enke fa i de ape, i taki, fu mi fusutan bun, a relation di i be abi anga a tata be moo taanga moo enke di i be abi anga a mma. Ah ouais, hyper fusionnel, yes. Ok. So, da i si fa a sani e go tu. Da yu, i na wan uman pikin. Ma na a tata i be lobi. Ah oui, oui, oui. I si, na a tata i lobi ete te anga now, bika winsi a ná de ya moo, i lobi ete. Ah, bah oui. So, ouais. Da i si uman ya, fa uman ya sidon ya. Uman ná de na a tata sani o, uman na a mma sani o. Mma sani o de. Ye, non, ma na juste fu, c'est pas, na fu di sani, na fu fa den kan, na fu discréditer yu efu so taki, na juste fu soi i taki, en fait, a nature e wooko enke fa a mu wooko. I e fusutan, uman ya, enke den manenge pikin ya, i abi manenge pikin di a koo den ta. Ma en général, na leti enke fa i expliquer en de, en i be mu de ya, i be mu konti de fi i be expliquer a sani de, enke fa i expliquer en de, fu den sama be mu fusutan en so. Exactement. Parce que, bon, mi personnellement, mi abi pikin, mi abi fulu uman pikin, mi e si a sani de anga den uman pikin fu mi. Den uman pikin fu mi, den di mi meke, na uman, den pikin fu mi. Ah ben, na très papa quoi, na papa, papa, i be na i limite, i ná man du wan sani, na i exclu den. A ná e fonctionner. Donc, na enke fa i tyai a témoignage de kon, na wan éclairage i tyai kon taki, a tata, i taki a tata anga a mama mu de. Baka, ne en i gi i point de vue, san i vécu. Donc, na mi e espérer que den taa sisa anga den taa baala, den o aliki en teke note fu a sani di i taki de. Merci beaucoup, madame. Ok, lobi gi sisa. Mi be wani rajouter taki, en fait, mi abi wan trentaine d'années, mi na wan jeune jeune, donc, fu expliquer taki mi papa ná be wan yonku sama, na be wan ancienne génération, ma malgré génération, a assumer responsabilité, par exemple, na be wan chasseur, te a be go na la chasse, a e cuisiner, servi en pikin, wasi en pikin, a be même taigi mi ma taki na a di ten i sa décamper, mi e occuper fu den pikin, donc a assumer jusqu'au bout, a ná wan jeune génération, a ná be même pas sabi a niveau de vie di u abi, a man assumer quand même, donc a ná a génération, ça n'a rien à voir avec, Non, ma sama taki, ma sama taki, attends, mais attends, sama taki, attends, a sani de, o taki, Ingiisiman taki, a ná e make sense. A man be kan de, o, ala yuu fu Néandertal, attends, sama lobi en pikin. I sa go teke wan fo igi, winsi na il y a 50 ans, i so 200 ans, 300, wan dunsu yali a baka. A fo no fu kai kon teke igi. I winsi so, attends, mais a man, même si a man na l'ancien monde, enke fa i e taki de. Ma a sani de ná e empêcher en rien fu a man abi lobi gi en pikin, anga kiya en pikin enke fa a mu kiya en. A ná wani taki a nyun génération, anga a nyun évolution, anga a nyun libi di u e libi nownow ya, i abi fulu déchets anga fulu sani a ini. Ma a ná wani taki fulu sani ná nyun a ini a libi di u e libi nownow ya, à part den caméra anga den téléphone di de ya. Totally. I e fusutan? Donc, mais voilà. En fait, na fu, parce qu'après, mi be abi wan beau-père, donc a ná be jamais présent. Donc, mi si a différence par rapport na den tu situation, parce que a be assumer responsabilité financièrement. Ma présence, a ná be pas tellement présent. Tandis que mi père, physiquement, a be présent, a be assumer en responsabilité. Même adolescente, mi abi ten gi en, ben, te a e go na wan pêche, a e inviter mi, tyali mi go na la pêche. Bon, mi ná be e pêcher parce que c'est pas trop mon truc, ma mi e suivre en, donc gi en a be important, en présence be important. Donc, a plus important gi wan pikin, na présence face à moi, en fait. Donc, te a papa ná présent, a difficile fi i attacher, ma te a présent physiquement, ça se fait tout naturellement, en fait. Ok. Voilà. Ok, c'est ça. Donc, a pisi fu a sani de, i mu, den sama mu luku taki a important fu a papa e kon luku en pikin régulièrement, e si en régulièrement. Ok, c'est ça. Ok, c'est ça, gaantangi fi i, pasa wan bun neti, gaantangi fi i. Merci, pareillement. Ok, lobi. Ok, dati wani taki, Fresco anga baala den, dati wani taki, u doo na a kaba pisi fu a sani ya so, dati wani taki, fika gi u fu meke u conclusion anga wan analyse par rapport na san u yee anga san u taki ya so, dati wani taki Fresco e tyai go gi u. Ya, DJ, ala fasi, tide mi fende a be de wan bun émission. A be bun. A be bun, a émission be bun. I sabi, ala sama kengi denki, u kengi denki anga useefi, u fende useefi au même point. Leti enke fa u á fende useefi au même point. Ma après, mi e fende taki a kiya fu den pikin fu fosi, par exemple, den génération passée, a u fesi, a be moo, mi si enke a be moo bun quand même. A be moo, den pikin ape, mi fende den moo abi lesipeki moo den wan fu a génération fu u ya. Enke par exemple, a génération fu mi anga i, di fu mi, c'est-à-dire, a fesi, di fu a man be o moo kiya moo di fu wi, mi si enke, i fusutan. Da, nownow ya so, a ten kon kengi, man, parce que den pikin fu tapusei seefi anga den fu Soolan ya so, beina na den seefi fasi den e kon e kiya, den seefi sani, beina ya kon sabi moo enke di u be e taki a pisi fu a sani taki wan pikin di komoto a tapusei a bun, a moo bun kiya. Nownow ya man taki den sani de moo, bika ai abi son man e komoto a tapusei anda, te a man kon a Soolan ya, mi kan taigi i taki na a man e taki san o du a ini a kondee. I fusutan? Ma pourtant den taa man ya, den man be dyomi e ali kaba, ma te a man doo, a man weki kaba te a man e denki taa sani. Dus. Taki a taanga moo den taa man di be de ya kaba. Ai, da omen ten ti san kon kengi. Ai, a so mi fende. Ok, Mister Dan, i point de vue anga i analyse anga i conclusion. Ye, bon, ben, enke fa u taki da a e lontu de tu, bon, i sabi ala den point, bon, na ala den point wo tomber d'accord, ma fulu fu den point e kon rejoindre denseefi. Dans sa conjoncture, den man taki a fesi so hipi, tumisi fu a fesi so hipi pasa, dus na beina a sani kon palpable, i sa holi en, dus a indice di ape taki, we si en taki a tapusei pikin anga, enke fa a baala taki, nownow ya a goontapu e kengi, den man taki na progrès, u mu embrasser le progrès à plein bras, voilà, machin et tout. Ma a progrès kon anga en lot de bien, anga en lot de ogii tu. A progrès kon anga bun anga ogii. San na a ogii di a progrès kon? Di u be de, ya be sama be e holi goni so gi taa man, winsi na falisi sani a tei fei. Ma a tei fei, a man e si taki a man e holi goni gi a man. Kaba kaba a pee pee den man o pee pee na holi goni tu. Kaba kaba den man fende a tuutuu wan. Kaba kaba den man si taki ai basi faya. Kaba kaba den man e kon toon faya basi. Eh ben oui. I si, na ala den sani de, dus tapusei enke fa a baala taki pasa, est-ce que, dus tapusei e so, Soolan ya nownow a sani kon kengi, en a sani e go gaw, a évolution e kon kisi u gaw gaw, dus na ini bopalde situation ini, beina efi yu enke a famii e so a tata, e so a mama, ná armer a pikin fi yu fu éducation na osu, da beina te a doo ganda, da kon taki a livré na enseefi, a de enke wan coquille vide, na sama wani poti sani go a ini, poti sani go a ini. Da a man de e kon toon wan sowtu marionnette fu a société, sama di wani, den kali en kon na anda taki baa, kon ya kon du a ini a ogii so, a man kon a, voilà. I si, ma moo kali Gadu enke fa a be e taki, fu Gadu gi u a taanga ete, bika pikin fu kiya na soso. Ma Gadu gi u a taanga ete, fu we meke moiti namo fu kiya den pikin fu u, fu tamaa fu den mu kon toon wan bun sani, bika a pikin ye meke, ma na ye meke en ati. Ye meke, ye wani a kon de so tamaa, ma na ye décider. Da ape na san u be o wani fu, ma san a man o kon de tamaa na wi. Ya. Ok. Ok, dati wani taki, Mister Dan anga baala Fresco poti da, dati wani taki, enke fa den baala taki, na u seefi yee kaba taki a programa fu tide kaba, dati wani taki we miti enke fa u be sabi kaba taki fu dii dei wooko we miti baka anga, te we luku na i kon anda, u seefi si taki dii dei wooko we miti anga baala di e kai Verda anga wantu invité fi en, dati wani taki di u baala o taki abaa a pasi anga omen taa taa sani, fa a pasi fu a liba go na a liba anga omen taa taa sani. A o de anga a baala di e kai Marcia, moo enke Marciano so, anga a baala di e kai Philippe Decon, di te a man e pasa a seefi di o taki abaa a pasi sani. Na we gwe moo faawe, dati wani taki, di a ini a seefi dii dei wooko ape, enke fa u be sabi kaba na, fa mi e taigi u kaba, na we kisi a sisa Géraldine di o kon taki abaa lanti weiti, di o taki abaa lanti weiti, da we taki a pension alimentaire, dati wani taki te wan mma anga wan ppa paati, sama mu solugu a pikin, dati wani taki beina ai rejoindre a seefi sujet di u meke a so tide, dati wani taki ma na lanti fasi, wo taki now lanti fasi. Na we taigi u kaba taki Wi Lutu Media be de a so anga u tide, dati wani taki we miti wan taa dei baka, dii dei wooko, wo miti baka anga Wi Lutu Media. So ná feegete, gaantangi fi i fu di i teke i ten kon aliki a media ya so. Fresco, Mister Dan, many thanks. Ala den sama di be beli tide, many thanks. Niti, teke yu special big up. U teke u big up. Bye bye. Swai swai, u pasa wan bun neti. La technique poto a moi poti sama. Bye, ciao. Non, non, ya. Ei, a wan kolema ko fika ganda o. A wan kolema fu kon na sofu. A wan kolema ko dansi anga eme. A wan kolema ko dansi anga sado. A wan kolema ko dansi anga liko. Ei, a wan kolema ya ko fika ganda. A wan kolema ya ko fika mi ya. Mi seefi akisi seefi se na sowtu sani ya. A kolema ya ko fika ganda. Ai meke moi peka so, ai meke moi foto. Ai meke snap, da ai poti a WhatsApp. Ai poti gi den fu den fii dyalusu. Ai poti gi den bika den o go luku. Boss again. Saka e, saka e, yo mo dansi saka e, saka e, yo mo saka gondo. Saka, saka, saka. Yaluku mo saka gondo. Saka, saka, saka. Kotika mo saka gondo. Saka, saka, saka. Sai bali ki mi. Saka e, saka e, yo mo dansi saka e, saka e, yo mo saka gondo. Saka, saka, saka. Samaka mo saka gondo. Saka, saka, saka. Kyoku mo saka gondo. Aw ma kole ma ko fika ganda o. Aw ma kole ma fu ko na show fu mi. Aw ma kole ma ko da shanga ko sha. Aw ma kole ma ko da shanga show ba. Aw ma kole ma ko da shanga kalifa. Ei, ai pa cho ni nyai pati. Di mi luku a libi fa mi ai pati. Di mi luku a libi dyalusu ai pati. Ma te den nái fende, da den e bai a uman bata. Ma te den nái fende, da den e poti suku a wata. Ma te mi go, taki te mi e gwe. Da mi mma e taigi mi taki mi á mu go, bika di yo go ya mu talanga gudu. Nono, ya mu go fika. Den switi sani dya wan finga. Di yo go ya mu talanga. Taki di yo go ya mu talanga nomo. Di yo go ya mu talanga. Te na luku se den e akisi fu mi o. Di yo go ya mu talanga. Pa te di mi a kon anga wan wani. Di yo go ya mu talanga. Langa pasi lobi koosube. Di yo go ya mu talanga. Di yo go ya mu talanga gudu. Nono, ya mu go fika. Den switi sani dya tabiki. Di yo go ya mu talanga. Taki di yo go ya mu talanga nomo. Di yo go ya mu talanga. Eh, eh, eh. Di yo go ya mu talanga. Boss again. Saka e, saka e, yo mo dansi saka e. Saka e, yo mo saka gondo. Saka, saka, saka. Pamaka o mo saka gondo. Saka, saka, saka. Sai bali ki mi. Saka e, saka e, yo mo dansi saka e. Saka e, yo mo saka gondo. Saka, saka, saka. Kreske de saka gondo. Saka, saka,